ဂီၤလၢအဂ့ၤ, နံၤလၢအဂ့ၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ, နၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဧၢ, ယကဟဲတဲဘၣ်သုပူတဖျၢၣ်မး, ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်လၢပျၢၤ, ဘၣ်ဃးဒီးဖိၣ်ဃဲတၢ်လၢပျၢၤနီၤ. အဃိဒီး တမၤယံာ်မၤနီၢ်သးဘၣ်, ကလဲၤလၢတၢ်လၢပျၢၤလီၤ. ဒီးတၢ်လၢပျၢၤတဖျၢၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢပျၢၤလၢအမုာ်လီၤ, သုကနၣ်ကွၢ်နီၤ. အဃိဒီး တမၤယံာ်မၤနီၢ်လၢၤဘၣ်, ပကလဲၤလီၤ. တၢ်တဲဝဲဒၣ်တဘျီနၤ, လၢဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်ပူၤန့ၣ်နီၤ, ဝ့ၢ်ဖိတမ့ၢ်သဝီလၢၤဘၣ်မး, အကဲဒ်သိးဝ့ၢ်လံ, ဝ့ၢ်ဒီးအိၣ်ဝဲဒီးပှၤကဲဒိၣ်အိၣ်, ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိအိၣ်, ပှၤကျိၣ်စ့အိၣ်, ပှၤမၤသံအီၣ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, အိၣ်ကလုာ်ကလုာ်န့ၣ်နီၤ, အိၣ်လၢမုၣ်ကမဲဖိၣ်ဃဲ, အိၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်ဝၣ်ဘိ, အိၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လၢဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်ပူၤန့ၣ်, ဒီးလၢဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်ပူၤန့ၣ် ပှၤဒီတၢ်တီခံဂၤ, ပှၤဒီတၢ်တီခံဂၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ပာ်တၢ်တီဒီး အဝဲသ့ၣ်အဲၣ်လိာ်သးဂ့ၤမး, ဒီးအဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢကျိၣ်စ့အိၣ်ခံဂၤလၢာ်လီၤ, ဒီးအမိၢ်ပၢ်ကဲပှၤကျိၣ်စ့အိၣ်ခံဂၤလၢာ်လီၤ. တၢ်ဒီတၢ်တီခံဂၤန့ၣ်နီၤ, ဘျီအဝဲသ့ၣ်ပာ်တၢ်တီ ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်တသီသီ, တနွံနွံတလါလါလီၤ, ထီၣ်ဘးလၢအနံၣ်ကဲ, ဘျီအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဖျီသးလီၤ, ဖျီသး, အီၣ်မူးကံစုဂၤသ့နီၤ, လၢညါဃါပှၤကညီ, ဘျီန့ၣ် ဖျီသးဘျီ အသ့ၣ်လီၤကီအဖိန့ၣ်, မ့မ့ၢ်အဝၤဒီးလီၤကီအဖိလၢပိာ်မုၣ် အဖိဝဲၢ်ကိာ်န့ၣ်, မ့မ့ၢ်အမါအီၤတဲဝဲတလိၣ်ဘၣ်, ကွၢ်လၢသးဖိကအိၣ်န့ၣ် အပိာ်မုၣ်အပိာ်ခွါ, သးဖိလီၤမး, သးအဲၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. အဝၤတဲဝဲ မ့မ့ၢ်သး သးလီၤကီသးဖိဒိၣ်ဂၤလၢအပိာ်မုၣ်လီၤနီၤ. မ့ၢ်အဝၤဒီးတဲဘၣ်ဝဲ, မ့ၢ်အသးလီခိၣ်နူာ်တမၤတၢ်ဘၣ်, ဖိပိာ်မုၣ်ပိာ်ခွါန့ၣ် ဖိဒ်သိးသိးဒီးနီၤ. သနာ်က့ဝဲလီၤကီဝဲဒၣ်အဖိလၢပိာ်မုၣ်, တဲဝဲဒၣ် သးတၢ်မ့ၢ်အိၣ်လၢပိာ်ခွါဒီး သးတလီၤကီဘၣ်. အဃိဒီး သးကဘၣ်မၤကူၣ်ထီၣ်ကျဲတဘိဘိလီၤ, မ့ၢ်အိၣ်လၢပိာ်ခွါဒီး. ဒီးအဝဲသ့ၣ်တယံာ်ဘၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒၢထီၣ်တဲ, ဒၢထီၣ်မး တဲသကိးဝဲဘၣ်ဃးလၢတၢ်လီၤကီအဖိ. ဘျီဒၢထီၣ်လီၤဒီး မုၢ်နံၤမုၢ်သီလဲၤတလၢ တသီသီ တနွံနွံတလါလါဘျီ, အဖိအိၣ်ဖျဲၣ်ဝဲန့ၣ်, အဖိအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဒီး အဖိန့ၣ် ပိာ်ခွါနီၤ. အကဲမ့မ့ၢ်ဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်ပှၤလၢ ကသံၣ်သရၣ်သ့ၣ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤဒ်သိး ပှၤကမၤကွၢ်ဖိဒံဖိသၣ်သ့ၣ် အတအိၣ်ဘၣ်မး, အတအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် စဲးဖီကဟၣ်သ့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် ပှၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်. အဃိဒီးတုၤမ့ၢ်လၢဖိသၣ်တဂၤဟဲလီၤအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤလီၤ ဘၣ်ဝဲလၢအပိာ်ခွါန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်လၢအပိာ်ခွါဒီးဖဲန့ၣ် အဝၤန့ၣ် မဲာ်တမုာ်နါတမုာ်ဘၣ်ဒီး တလီၤကီဝဲဒၣ်ဖိသၣ်တဂၤအံၤဘၣ်. မ့မ့ၢ်အမါဒီး တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, သးဖိန့ၣ်သးကအဲၣ်လီၤ. သနာ်က့အဝဲကဲပိာ်မုၣ်အဃိဒီးအပျံၤဘၣ်ဝၤယဲၢ်, ဒီးဝၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢဖိသၣ်တဂၤအံၤ အဝဲဒၣ် သးကမၢဝဲဒၣ်သးပျဲၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လဲၤမၤသံဒီးလဲၤပာ်သံလၢပှၢ်ကျါန့ၣ်လီၤနီၤ. အဝဲတဲဝဲမးဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ် အကွၢ်ဝဲ အဖိသ့ၣ်ကအိၣ်လၢသၢသီလွံၢ်သီယၤသ့ကဘၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ. တဲဝဲဒုးအီၣ်နဖိအနူၢ်မ့ၢ်ဘျဲၣ်နီၤ. ဘီန့ၣ် အဝဲဒၣ် ပကလဲၤပာ်သံအီၤလၢတၢ်လီၢ်လၢအယံၤလီၤမး. အဃိဒီးကိးဃီၤဝဲပျဲၢ်ဘီၣ်လီၤ, မၢလီၤဝဲပျဲၢ်ဘီၣ်န့ၣ်ဒီး မၢလီၤဝဲပျဲၢ်ဘီၣ်လီၤ, ပျဲၢ်ဘီၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲန့ၣ်, အပျဲၢ်ဘီၣ်လဲၤဘျီ အပျဲၢ်ဘီၣ် ကၠီၤထီၣ်လၢဖိသၣ်နီၤ. ဒီးလၢဖိသၣ်န့ၣ် အမိၢ်ပာ်တ့ၢ်န့ၢ်အီၤလၢဖဲတဘိနီၤ, လၢအလိၤန့ၣ်မး အမိၢ်ဟ့ၣ်လီၤအီၤလၢဖဲတဘိနီၤ. တၢ်အဝဲသ့ၣ်ကျိၣ်စ့အိၣ်ယၤန့ၣ်ဟီဒီး လၢပှၤကျိၣ်စ့အိၣ်ဂီၢ်ဒီးအ့ၣ်စ့လီၤမး, မ့မ့ၢ်လၢပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိအဂီၢ်ဒီး တၢ်ကီတၢ်ခဲအံၤနီၤ နကပာ်လီၤန့ၢ်နဖိဖဲတဘိန့ၣ်မး. သနာ်က့ သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်ပာ်လီၤန့ၢ်ဝဲအဖိဖဲတဘိ, ဘၣ်ဒီးအဝဲမၢဝဲဒၣ် အပျဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤပာ်သံဖိသၣ်လၢပှၢ်ကျါန့ၣ်လီၤနီၤ. သနာ်က့ အပျဲၢ်ဂၤလဲၤလံ, အပျဲၢ်ဂၤကၠီၤထီၣ်လၢဖိသၣ်လီၤ လဲၤလဲၤလၢပှၢ်ကျါန့ၣ်, ဘၣ်လဲၤခီဝဲလၢထံကျိတဘိအံၤနၤ, ကၠီၤစုၤထီၣ်လၢသဝီဒီး ကၠီၤစုၤထီၣ်တစဲးလံ, ကၠီၤစုၤထီၣ်လၢဝ့ၢ်တစဲးလံ. ဘျီ အဝဲလဲၤတုၤဝဲဒၣ်လၢထံကျိဘျီဒီး အဝဲကဘၣ်လဲၤပာ်ဝဲလၢပှၢ်ကျါန့ၣ်, ဘျီဖဲန့ၣ်ဘျီ အသးဟဲပၢၢ်ထီၣ်လၢဖိသၣ်ဂၤအံၤဒီး အဝဲကဲပှၤတဂၤလၢသူၣ်ဂ့ၤသးဝါအံၤလီၤ ပျဲၢ်တဂၤန့ၣ်, ဘျီအသးဟဲပၢၢ်ထီၣ် သးဟဲပၢၢ်ထီၣ်လၢအီၤ, ဖိသၣ်ဂၤဒီး သးမ့ၢ်လဲၤပာ်အီၤလၢပှၢ်ကျါဒီး ဘၣ်သ့ၣ် အကသံဒုးလီၤတံၢ်လီၤ. သနာ်က့ သးမ့ၢ်ထိၣ်ထွံလီၤလၢထံကျါဒီး ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်အတၢ်မုၢ်လၢ်ကအိၣ်ဒံး, ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်န့ၢ်အီၤတဂၤဂၤဒီး အဝဲကမူဒံးမး, အဃိဒီးသးကထိၣ်ထွံလီၤလၢထံကျိပူၤန့ၣ်လီၤ. ဘျီဖဲန့ၣ် အဝဲကတဲာ်ကတီၤဝဲဒၣ် လၢတၢ်ကပာ်ထီၣ်န့ၢ်ဖိသၣ်ဘျီဒီး အဝဲမၤန့ၢ်ဝဲဝၣ်မး ခီပညီ ထံၣ်န့ၢ်ဝဲလီၤဒီးပာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖိသၣ်န့ၣ်လၢဝၣ်လိၤဘျီဒီး ထိၣ်လီၤထွံဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖိသၣ်န့ၣ်လီၤထွံဝဲန့ၣ်လီၤ. ဖိသၣ်လီၤထွံဘျီန့ၣ် အဝဲ သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်ပျဲၢ်ဒီးက့ၤဝဲန့ၣ်, က့ၤတုၤလၢအသ့ၣ်ခိၣ်ဘျီ အသ့ၣ်ခိၣ်စံးအီၤဒီး နလဲၤမၤနမူဒါလၢပှဲၤလံဧါ. သးမၤလၢပှဲၤလံ တဲဝဲ သးလဲၤပာ်လၢပှၢ်ကျါန့ၣ်ဒီး သးနာ်သပှၢ်ကတၢၢ်လၢ ဖိသၣ်ဝဲဒီး အကသံလီၤမး. ဘီသိၣ်အီၣ် မ့မ့ၢ်ဝဲ တၢ်ဒူၣ်တၢ်ဃိၤလၢပှၢ်ကျါ ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိလၢအအီၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်ကအီၣ်ဝဲလီၤမး. အဃိဒီးသးလဲၤပာ်ဝံၤလံနီၤ, တဲဝဲဒၣ်အပျဲၢ်န့ၣ် တဘၣ်လိၣ်ကိၢ်လိၣ်ဂီၤဘၣ်. ဘျီတဲယၤန့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲက့ၤလၢအကစၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၢ်န့ၣ် တၢ်ကဲဝဲပျဲၢ်. ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီ ပကဟဲဝဲဒီးလၢ ဖိသၣ်ဖိလၢအလီၤထွံတဂၤအံၤနီၤ. ဖိသၣ်ဖိလၢအလီၤထွံဒုး ပဝဲဘၣ် တမူထူ တမူထူဘျဲၣ်ဘၣ်လၢမုၢ်ဃ့ၢ်လီၤတပၤလံနီၤ. ဒီးအလီၤထွံတုၤလၢမုၢ်ဃ့ၢ်လီၤတပၤ ကဘၣ်လၢ 3 နၣ်ရံၣ် 4 နၣ်ရံၣ်ဘျီ အကစၢ်ဟၢဖၢလီၤဘဲဒီး ယၤသနာ်က့အဝဲတဟီၣ်ဘၣ် ဖိသၣ်ဂၤ ကဲဖိသၣ်တဂၤလၢနၢ်လိၤမး. ဘျီအဝဲလီၤထွံလီၤဒုးဘၣ်လၢ မုၢ်ဂၤအိၣ်တဂၤမး တၢ်လဲၤကဝဲၢ်လီၤဒုး တၢ်ကဝဲၢ်လီၤဒုးထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဟဲလီၤထွံတခါမး, ဃးဖိဟဲလီၤထွံတခါနီၤ. ဘျီဝဲခိးကွၢ်ဝဲလီၤ. မုၢ်ဂၤတဂၤဒုး မ့မ့ၢ်လၢဖိသၣ်ဖိလၢလီၤထွံတဂၤတဂီၢ်ဒုး တၢ်လိၤဘၣ်လၢဖံမး, တၢ်ကလိၤဘၣ်လၢဖံလီၤ. တၢ်အဝဲကဲဖိသၣ်ဘီလီၤဒီး မုၢ်ဂၤဒုးအိၣ်လၢ 30 ဘျဲၣ် 40 ဘျီလိၤလၢဖံယ့လီၤနီၤ. ဘျီအဃိန့ၣ် အဝဲဟံးန့ၢ်ဝဲဖိသၣ်တဂၤလီၤ. မုၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ်နီၤ, ဖံတဂၤန့ၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲဖိသၣ်လီၤ. အဝဲက့ၤကၠီၤဝဲဒၣ်လၢ အဟံၣ်, က့ၤကၠီၤဝဲလၢဟံၣ်လီၤ က့ၤကွၢ်ဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်မး. က့ၤဝဲသီသီဒုး တၢ်ကီတၢ်ခဲဘၣ်အီၤယဲ, အဝဲကဲဝဲမၤအီၣ်ညၣ်ဖိ လုၢ်အီၣ်သးသမူလၢ ဟးဃုအီၣ်တၢ်ဒိးတၢ်လၢ် ဃုဖံးဃုညၣ်နီၤ, ဟးဆါအီၣ်ညၣ် ကကန့ၣ်ဒုး တၢ်ကီတၢ်ခဲဘၣ်အီၤယဲလၢဖိသၣ် ကအီၣ်ဘၣ်တၢ်နုၢ်ထံမးနီၤ. အဝဲဒုး အဝဲအိၣ်တဂၤလီၤ, အဝဲတမ့ၢ်ပှၤလၢအအိၣ်လၢအဝၤဘၣ်. အဃိဒီး ကွၢ်ထွဲဖိသၣ်န့ၣ် က့ၤတုၤဘျီန့ၣ် ဟးဃ့န့ၢ်ဝဲဒၣ်သမူသကိး လၢအိၣ်လၢသဝီပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်သိး ပကတဲလဲၣ် အနုၢ်ထံမး, အနုၢ်ထံဘျီ ဒုးအီၣ်ဝဲဖိသၣ်တဂၤအံၤန့ၣ်, ဒုးအီၣ်ဝဲဖိသၣ်တဂၤဘျီန့ၣ်ဒီး ဖိသၣ်န့ၣ်အီၣ်ဝဲဒီး ဂံၢ်ဘါဟဲဆိၣ်ထီၣ်က့ၤလီၤ. ဘျီအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဒီးသူၣ်ဖှံသးညီနီၤ. ဘျီမၤဝဲဒ်န့ၣ် တသီသီ တနွံနွံလီၤ ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်လီၤဒုး အနာ်ဘၣ်ပှၤလၢ ဖိဆံးအိၣ်ဖဲသဝီပူၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢဟးဟံးန့ၢ်အနုၢ်ထံန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီဒုး အဝဲစးထီၣ်မၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် အလံၤဖိတဂၤဒ်လဲၣ်န့ၣ်, အဝဲဒၣ် ဟးဟံးန့ၢ်ဝဲကျီနုၢ်ထံမ့ၢ်ဂ့ၤ မဲာ်တဲးလဲးနုၢ်ထံမ့ၢ်ဂ့ၤလီၤဒီး ဟးက့ၤချီမံန့ၢ်ဝဲဒၣ်လံၤဂၤလီၤ ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးအကိးဝဲဒၣ်လၢလံၤလီၤနီၤ, အဝဲဒၣ် တကိးဝဲဒၣ်လၢအဖိဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီးကွၢ်ဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဖိသၣ်အံၤ တနံၤတသီသီလီၤ ဖိသၣ်ဟဲဒိၣ်ထီၣ်လံ. ဟဲဒိၣ်ထီၣ်ဘျီန့ၣ် တစဲးဖိလီၤန့ၣ် ကိးန့ၢ်ဝဲဒၣ်မံၤလၢဝဲဒၣ်ဖးလီၤထွံနီၤ, ဖးလီၤထွံ. အဃိန့ၣ်ဒီး အကဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲတဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီး ကွၢ်ထွဲဝဲတသီသီတနံၤနံၤလီၤဒီး ပကတဲလဲၣ် အဖံန့ၣ်ဟးဃုအီၣ်ညၣ်လီၤ, အဝဲဟးပိာ်အဖံခံ ဟးသ့ထီၣ်လံမး. ပူၤကွံာ်လၢအနံၣ်ဒီဆံဘျီ ဟးသ့ထီၣ်လံဘျီ အဖံဃုဖံးဃုအီၣ်ညၣ်ယၤလဲၣ်, အဝဲမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢဃုအီၣ်ညၣ်ဖံးမး, ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံန့ၣ်နီၤ. ဘျီအဝဲနီၢ်ဒိၣ်ထီၣ်တစဲးလီၤ အဝဲကးဝဲအဖံစ့ၢ်ကီး, ကးဝဲအဖံဒီးသး မိၢ်သးပၢ်န့ၣ် မ့ၢ်အတၢ်ပာ်တ့ၢ်သးကလဲၣ်နီၤ. ဘျီဒီးအဖံန့ၣ်တဲအီၤလံအီၤန့ၣ် တၢ်အဖံတသ့ၣ်ညါဒီး အဖံတဲဝဲဒၣ် နမိၢ်နပၢ်န့ၣ် အကဲဝဲဒ်သိးအသံသဒၣ်နၤလၢနနီၢ်ဆံးခါလံမး. နမိၢ်နပၢ်န့ၣ် အသံသဒၣ်နၤလၢနီၢ်ဆံးခါလံအဃိဒီး ဖံဖံကွၢ်ဒိၣ်ထီၣ်က့ၤနၤလီၤမး. အဃိဒီးနအိၣ်လၢနဖံလီၤနီၤ. အဝဲနမိၢ်နပၢ်ဒီး ပသးတမုာ်ဘၣ်လၢအဝဲလဲၤပူၤကွံာ်နၤလၢဟီၣ်ခိၣ်လၢ ဆိချ့လၢနနီၢ်ဆံးခါန့ၣ်မး. ဘျီအဝဲတဆိကမိၣ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးအဝဲနာ်ဝဲဒၣ်ဖံတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအမိၢ်ပၢ်န့ၣ် သးသမူတအိၣ်လၢၤဘၣ်လၢနီၢ်ဆံးခါန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်ဟးဖံးဟးမၤအီၣ်ညၣ် ဟးဃုအီၣ်တၢ်ဒိးတၢ်လၣ်ဒီး ဟးဆါညၣ်လၢဝ့ၢ်ဖိပူၤယါန့ၣ်မး, လၢပှၤဟံၣ်တဖျၢၣ်တဖျၢၣ်ယါန့ၣ်နီၤ. ဘျီန့ၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါအါထီၣ်ယံာ်ဘျီဒီး အဆါတၢ်သ့ၣ် ပှၤပှ့ၤအီၣ်စၢၤအီၣ်တၢ်အိၣ်ယံာ်နီၤ. ဆါမ့ၢ်န့ၣ်ဒီး ဟးက့ၤပှ့ၤအီၣ်ဝဲဒၣ်သိဖိချါဖိကကန့ၣ်မးနီၤ. အဝဲသ့ၣ်မၤဝဲဒ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးခဲခဲနံၣ် ပကဟဲက့ၤဒီးလၢ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံအနီၢ်ကစၢ်အမိၢ်ပၢ်အိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးသ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်ခံဂၤဒီး ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဖိခွါဒီး သံလံ ဒီးထၢနုာ်ဝဲလၢအခိၣ်နူာ်အါအါလၢၤဘၣ်မး. ဒီးဖဲဖဲဒီး ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဒီး အဝဲဖိသၣ်ခွါဖိထီၣ်လံဘျီ အမိၢ်ပၢ်ခံဂၤဒီး အဖိအိၣ်ဒီးလၢသီယံာ်နီၤ. အဖိအိၣ်ဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်တဂၤ ပိာ်ခွါတဂၤနီၤ. ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံန့ၣ် ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဝဲဒၣ်သၢဂၤ လၢအတသ့ၣ်ညါလိာ်သး တထံၣ်ဘၣ်လိာ်သးဘၣ်မး. အဝဲခံဂၤဒီး အိၣ်ဝဲလၢအမိၢ်ပၢ်အိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ့မုၣ်တဂၤလၢအဒ့ဖိတဂၤနီၤ. ဒ့မုၣ်ဒ့ဖိဒီးနီၢ်ဖးဒိၣ်ထီၣ်လံယဲ. အဃိဒီး မ့ၢ်ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဒီး ပှၤတပာ်လၢစရီလၢၤဘၣ်, ဆိကမိၣ်ဒီးအသံ, ပှၤဆိကမိၣ်လၢဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အ့ၣ်သံအီၤအီၣ်သံအီၤလံမး. အဃိဒီး အဝဲတကျၢၤလိာ်သးလၢအဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်. ဒီးအမိၢ်အပၢ်ဒီး ဖံးအီၣ်တၢ်မၤအီၣ်တၢ် လဲၤထီၣ်လဲၤထီကဲ သ့ၣ်ခိၣ်ဝၣ်ဘိလၢသဝီပူၤဖးဒိၣ်တဂၤနီၤ. ဒီးအခ့အပှၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်န့ၣ် သနာ်က့သ့ၣ် အဝဲတမ့ၢ်ကဲစီၤပၤဘၣ်နီၤ. တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲမၤအီၣ်ကျိး မၤအီၣ်သဝီ, မၤအီၣ်ကျိးမၤအီၣ်သဝီသ့ၣ်တဖၣ်မး, ကျိးတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလဲၢ်မး, ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ် ကဲဝဲဒၣ်သ့ၣ်ခိၣ်လၢဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်န့ၣ် ဖးဒိၣ်တဂၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘျီမ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဒီး အဝဲအိၣ်လၢအဖံ, ဖံဒီးအဖံခါန့ၣ်ဒီး အဖံသးပှၢ်ထီၣ်ကဲကဲလံယဲ, ဒီးအဖံအဲၣ်အီၤလီၤ. အဝဲန့ၣ် အဃိဒီး အဝဲမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢဟးဖံးဟးမၤအီၣ်ညၣ်ဒီး ဟးဃုညၣ်လီၤဒီး လဲၤမၤညၣ်မ့ၢ်န့ၢ်ဟးဆါဝဲလၢသဝီပူၤ ဟးဆါဝဲ ပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယၤ, ပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယၤ, ပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယၤနီၤ, ဟးဆါညၣ်, ဟးဆါညၣ် တဲဝဲညၣ်, သီသီလီၤညၣ်အံၤနီၤ, တမ့ၢ်ညၣ်ဒ်သိး အလီၢ်လံၤဖီဃးဘၣ်မၢ်, တမ့ၢ်ဒ်သိးပှၤဃုအီၣ်ပာ် ပှၤစုၣ်လၢတူၢ်ယံၤပူၤခါန့ၣ်ဘၣ်မၢ်, ညၣ်န့ၣ်ဒ်သိးလါလါစးစးညၣ်န့ၣ်လီၤမၢ်. အဃိဒီးပှၤတနီၤနီၤဃုအီၣ်ဃုအီၣ်တချုးတဒါဘၣ်ဒီး သ့ၣ်ခိၣ်ဝၣ်ဘိအိၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ ယဝဲပှ့ၤအီၣ်စၢၤ, ပှၤမၤကကၢ်န့ၣ် ပှ့ၤအီၣ်စၢၤအီၤဘျီဒီး အဝဲဒၣ် အတၢ်လၢတနံၤနံၤတနံၤနံၤနီၤ, ဘၣ်တနံၤညါဝဲလဲၤဃုညၣ်လီၤ အဝဲဟဲက့ၤဆါဝဲဒၣ်ညၣ်န့ၣ် ဆါဝဲလၢသဝီဒီး ပှၤပှ့ၤအီၣ်ဒၣ် ဘူးကလၢာ် အိၣ်တ့ၢ်ဝဲတပီၢ်ခံပီၢ်, ဒီးညၣ်လၢညါဒီးပှၤဆါဝဲတပီၢ်ခံပီၢ်မၢ်, အကၠီၤပီၢ်မၢ် ကံလိတအိၣ်ဒီးဘၣ်, တၢ်လၢတပီၢ်န့ၣ် ကအိၣ်ဝဲဒၣ်တကံလိဃုခံနီၤ, တကံလိဃုခံန့ၣ် ကအိၣ်ဝဲတပီၢ်မၢ်, ပှၤလၢညါန့ၣ်သူလၢကၠီၤပီၢ်လီၤမၢ်. အဃိဒီးဖဲဖဲန့ၣ် အဝဲ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံန့ၣ် ဟးဆါဝဲညၣ်ယါန့ၣ်မၢ်, ပီၢ်န့ၣ်ဆါဝဲလၢက့ 10 နီၤ, ဘျီအဝဲတနံၤန့ၣ် အဝဲလဲၤဖၠးဘၣ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်ခိၣ်ဟံၣ်တဖျၢၣ်နီၤ, ဖဲအဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်ဖံဟံၣ်လိၢ်အံၤဒီး သ့ၣ်ခိၣ်အိၣ်ယဲၤ အဖံကွၢ်ဒိၣ်ထီၣ်သဝီလၢ သ့ၣ်ခိၣ်အိၣ်ယဲၤ ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိယဲၤ မုၢ်မဲၢ်ဖိၣ်ဃဲအိၣ်ဆိးလီၤမၢ်. အဃိဒီးလၢသဝီပူၤန့ၣ် ဝ့ၢ်ပူၤ ဘၣ်တဲဝ့ၢ်ဖိဒ်သိး ဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်နီၤ, ဝ့ၢ်ဖိလၢလဲၤထီၣ်လဲၤထီတဖျၢၣ်အံၤလီၤမၢ်. အဃိဒီးအဝဲ လဲၤတုၤဝဲဒၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်တဂၤန့ၣ်အဟံၣ်ဘျီဒီး အဝဲလဲၤဆါညၣ်မၢ်, အဝဲတဲပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယါ ပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယါ. ဖဲန့ၣ်ဘၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်တဂၤန့ၣ် အိၣ်လၢအဖိမုၣ်တဂၤယဲဒၣ်, အဖိမုၣ်တဂၤန့ၣ်ဘၣ်လၢဟဲအိၣ်လၢဟံၣ်မဲာ်ညါမၢ်, လၢကရၢၢ်ဖးလဲၢ်ဟံၣ်မဲာ်ညါန့ၣ် အိၣ်လၢ ဘူးလၢတြဲၤန့ၣ် နၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢပှၤဟဲဆါညၣ်တဂၤဒီး အဝဲကိးဝဲ အ့ အ့ သးကပှ့ၤအီၣ်ညၣ်အံၤနီၤ. ဘျီဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖိသၣ်ခွါဖိတဂၤမၢ် အတၢ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤမးယဲနီၤ. ဘျီပတဲဝဲဟဲလၢဟံၣ်ဒီး သးကပှ့ၤစၢၤအီၤနညၣ်ဒီး အဝဲတဲဝဲဟဲဝဲလၢကရၢၢ်ပူၤဒီး အိးထီၣ်န့ၢ်ဝဲကျဲလီၤ တၢ်ဟဲဝဲန့ၣ်, ဘျီကွၢ်ဝဲညၣ်န့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်ဝဲဒၣ်တပီၢ်ခံပီၢ်န့ၣ်, ဘျီအဝဲပှ့ၤဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ်. ဘျီဒီးမ့မ့ၢ်လၢ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံအီၤတဲတၢ်ဘျုးလီၤ, နပှ့ၤအီၣ်စၢၤသးညၣ်န့ၣ်ဒီး, ဘျီဒီး ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံက့ၤ ဒီးမ့မ့ၢ်လၢ သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်အဖိမုၣ်တဂၤဒီး က့ၤဝဲလၢဟံၣ်ပူၤနီၤ, က့ၤပာ်လီၤန့ၢ်ဝဲအပျဲၢ်ဘီသ့ၣ်တဖၣ်ညၣ်ဒီး မ့ၢ်အပျဲၢ်ဘီသ့ၣ်တဖၣ်ဖီၣ် သ့ၣ်ခိၣ်ဒုးနသ့ၣ်ညါတၢ်လီၤ, အပျဲၢ်ဘီသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ် တမ့ၢ်ကစီၤပၤအီၤမၢ် ဒုးအကဲသ့ၣ်ခိၣ်လီၤ. ကဲပှၤလၢကျိၣ်စ့အိၣ်ယါန့ၣ်လီၤမၢ်. အဃိဒီးကၠီဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဟးက့ၤအိၣ်လၢအဖံလီၤ တဲသကိးတၢ်လၢအဖံလၢမုၢ်နၤခီနံၤနူၤနံၤနူၤ, တဲဝဲဒၣ် ဖံဧၢ တဘျီညါအံၤဒီး သးကဘၣ်ကူၣ်ထီၣ်ဖးလီၤဝဲဒၣ် လၢသးကဘၣ်ဖဲးအီၣ်ဃုာ်ဖဲးအီၣ်သံၣ်တက့ၢ်ယါဒီး နီၢ်တနွံခံနွံဒီး သးကဘၣ်ဃုအီၣ်ညၣ်နီၢ်တနွံခံနွံဒီးလီၤ ဘၣ်ဒီးသးဆိကမိၣ်ဒီး, ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်လီၤ အဝဲမၤဃုအီၣ်ညၣ်ကန့ၣ် ဘျီဆါညၣ်န့ၣ် တနံၤနံၤတသီသီနၤ, ဘၣ်လၢအနွံလီၤ အဝဲလဲၤတုၤဒီးလၢသ့ၣ်ခိၣ်ဟံၣ် အဝဲလဲၤဘၣ်လီၤသ့ၣ်ခိၣ်ဟံၣ်ဖဲန့ၣ်မၢ်, သ့ၣ်ခိၣ်ဟံၣ်လၢအိၣ်လၢအဖိမုၣ်တဂၤန့ၣ် အဝဲလဲၤဖၠးဝဲတဲ ပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယါ ပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ယါ, ဘျီဖဲဖဲန့ၣ် သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်ဖိမုၣ်နီၤ, ဟဲလီၤဘျီဒီး တဲသးကပှ့ၤအီၣ်စၢၤနညၣ်ဒဲး, ဘျီဒီး ဖဲန့ၣ်ဘျီကၠီဖိၣ်ဃဲကၠီဝဲညၣ်န့ၣ်, ဘျီပှ့ၤအီၣ်ဝဲကၠီဖိၣ်ဃဲညၣ်န့ၣ်, တၢ်အဝဲသ့ၣ်အိၣ်အါလီၤ ပှ့ၤအီၣ်တပီၢ်ခံပီၢ်သၢပီၢ်လၢန့ၣ်မၢ်, အဝဲသ့ၣ်ခ့ပှၤအိၣ်အကရၢၢ်ဖးလဲၢ်ဖံးတၢ်မၤတၢ်, ဘျီဒီး ပှ့ၤအီၣ်ဝံၤလီၤဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ် ခွါတဲဝဲဒၣ် သးအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါနမံၤယဲမၢ်, နမ့ၢ်ဘၣ်ကိးနမံၤဒ်လဲၣ်. အ့ တဲပျးနၤဘၣ်ဘူၣ်လဲၣ် တဲဝဲဒၣ် ပမံၤတမုာ်တယုၢ်ဘၣ်ဒ်အံၤ, တဲပျးနၤဘၣ်ဘူၣ်လဲၣ်, တဲပျးဘူၣ်ယၤ, အဝဲတဲ တဲပျးမ့ၢ်တဘူၣ် အသးကတဲပျးဆိလၢနမံၤမၢ်, အဝဲဒၣ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်ဖိမုၣ်ဖဲ အိၣ်ဖဲကရၢၢ်ဝဲန့ၣ်, တဲဝဲဒၣ်သးန့ၣ် သးမံၤလၢ အကဲဝဲဒၣ် နီၢ်သဒါနီၤ, နီၢ်သဒါန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ပှၤကိးသးလၢနီၢ်ဒါ နီၢ်ဒါဒ်န့ၣ်လီၤမၢ်. အဃိဒီး လၢနမနၤမၢ် နမံၤယၤလီၤ. သးဝဲသးမံၤလၢဖးလီၤထွံနီၤ, သးမံၤလၢဖးလီၤထွံ, ပှၤကိးသးလၢဖးလီၤထွံဒီး တနီၤနီၤပှၤကိးသးလၢဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံမၢ်. အကဲဝဲ သးဆါညၣ်ယဲလီၤ, သးမိၢ်သးပၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်, သးအိၣ်လၢသးဖံလီၤမၢ်. အဃိဒီး သးခုဒိၣ်မးလၢထံၣ်ဘၣ်နၤန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံန့ၣ် ကဲပှၤတၢ်လၢဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤ ကနးဘျီဒီး မ့မ့ၢ်လၢနီၢ်ဒါ နီၢ်သဒါသ့ၣ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤကနးအံၤလီၤနီၤ. အဃိဒီးအဝဲသ့ၣ်သ့ၣ်ညါလီၤသး, အဃိဒီး အသးခုဒိၣ်မးလၢအဝဲသ့ၣ်သ့ၣ်ညါလီၤသးလီၤနီၤ. ဒီးကၠီဖိၣ်ဃဲန့ၣ် က့ၤဝဲန့ၣ်, က့ၤဘျီဒီး တၢ်ဆၢကတီၢ်လဲၤတလၢသး တသီသီ တနံၤနံၤ တနွံနွံ တလါလါဘျီ, ပှၤတၢ်ကိၢ်ထီၣ်လၢကၠီဖိၣ်ဃဲဒီးတဲဖံနၤဧၢ, ဖံဧၢ တဲဝဲဒၣ် သးဒီးသးဖိသၣ်ခွါထီၣ်လံဒီး နကွၢ်ထွဲသးလၢညါခါဒီး သးနၢ်ပၢၢ်တၢ်အီၤ, ခါခါန့ၣ်ဒီး သးကဘၣ်ဖဲးအီၣ်ဃုာ်ဖဲးအီၣ်သံၣ်တက့ၢ်နၤဧၢ တဲဝဲဒၣ်. ဘျီအဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢ အဝဲပှၢ်ကျါန့ၣ်, လဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ကျါလီၤ အဝဲ ဃုန့ၢ်ဝဲတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလီၤ, အဝဲထံၣ်န့ၢ်ဝဲတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲတက့ၢ်လီၤ, အဝဲသ့ၣ်မၤနီၣ်ဃာ်ဝဲဒၣ်မၢ်, မၤနီၣ်ဃာ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ, တဖဲးလီၤဝဲဒၣ်ဘၣ်, တၢ်ဘၣ်လဲၤတၢ်ဘၣ်ဆှၣ်တၢ်ယံၤယဲ, ဘျီ ဟးက့ၤလီၤ, ဟးက့ၤလီၤဂီၤခီတနံၤလီၤဒီး ဘိၣ်ထီၣ်မ့ၤ ဘိၣ်ထီၣ်ထံ ဘိၣ်ထီၣ်ဟုသးလီၤဒီး ပှၤတဲဖံဧၢ သးကလဲၤဖဲးတၢ်လီၤ, ဘၣ်သ့ၣ်သးကတ့တၢ်သၢသီလွံၢ်သီညါ သးကလဲၤဖဲးတၢ်ဒီး ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီ အဝဲဝံၤထီၣ်တၢ်ဘူၣ်တၢ်စၢၤလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံန့ၣ်ဒံးလီၤ, တ့လၢပှၢ်ကျါလီၤဒီးလဲၤဖဲးတၢ်, တ့တၢ်ဝဲဒၣ်လၢ တနွံဒၣ်, တနွံဒုးဖဲန့ၣ် ကၠီဖိၣ်ဃဲတဂၤဟးဆါညၣ်လၢၤဘၣ်, ဒီး သထ့ဖိမုၣ်နီၢ်ဒါလၢအမ့ၢ်နီၢ်ဒါဒုး တဘျီတခီၣ်ကပှ့ၤအီၣ်ညၣ်ဒီးတထံၣ်ကၠီဖိၣ်ဃဲလၢၤဘၣ်နီၤ, ထံၣ်ကၠီဖိၣ်ဃဲလၢၤဘၣ်, ဆိကမိၣ်ဝဲပှၤတဂၤအံၤ လၢညါန့ၣ် အဝဲဟဲဆါညၣ်မး, ခံသီသၢသီ, တဘျီဘၣ်ဘျီဟဲဆါ, တဘျီညါအံၤ တၢ်ဆၢကတီၢ်လဲၤပူၤကွံာ် ဒီနွံလံနီၤ တထံၣ်အဟဲဆါညၣ်လၢၤဘၣ်ဝဲ, မ့ၢ်အလဲၤဖဲလဲၣ်နီၤ, အတသ့ၣ်ညါဝဲယဲၢ်ဘၣ်နီၤ, အဃိဒီးကၠီဖိၣ်ဃဲဒုးဖဲးတၢ်ဝံၤလံ, ဖဲးတၢ်ဝံၤလီၤဒီး အဝဲဟးက့ၤဒီးလီၤ, ဟးက့ၤဒီးလၢ အဝဲ အဟံၣ်အဃီလၢအဖံအိၣ်မး, ဟးက့ၤအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဘျီဒီး ဟးဃု, အဝဲသ့ၣ်ဖဲးတၢ်ဝံၤလီၤ ကဘၣ်ပာ်ဃ့ဝဲဒၣ် တၢ်ဖဲးလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒ်သိးနဒွဲၣ်အီၤကကဲၤန့ၣ် ဘၣ်ပာ်ဃ့အီၤယဲၢ်မး, အဃိဒီးအဝဲသ့ၣ် ဘၣ်ပာ်ဃ့ဝဲ ပှၤဖဲးတၢ်လၢညါန့ၣ် ဖဲး, ဖဲးဘျီဒီးပာ်ဃ့တလါ, ခံလါနီၤ တဲတဘၣ်ယဲၢ်ဘၣ် ပှၤပာ်ဃ့ဝဲ ဒ်သိးပှၤညီဒွဲၣ်အီၤကကဲၤအဂီၢ်မး, ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီ ကၠီဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဟးက့ၤဃုအီၣ်ဒီးညၣ်လီၤ, ဘျီဃုအီၣ်ညၣ်ဘျီဟးဆါဝဲဒၣ်ညၣ် ဟးဆါဝဲဒၣ်ညၣ် ဒ်သိးလၢအပူၤကွံာ်မး, ဘျီလဲၤတုၤလၢနီၢ်သဒါဟံၣ်မး, လဲၤတုၤလၢနီၢ်သဒါဟံၣ်ဘျီ, ဖဲန့ၣ်ဘျီ ဝဲလဲၤဆါညၣ်တၢ်လီၤ, ဘျီ သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်ဒုး အဝဲဒၣ် တနံၤညါကၠီဖီၣ်ဃဲဟဲ ဆါတၢ်လၢၤဘၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်အိၣ်ဖဲဟံၣ်မဲာ်ညါအံၤလီၤ, ထံၣ်လၢအဖိမုၣ်တဲသကိးတၢ်လၢကၠီဖီၣ်ဃဲလီၤဒီး အဝဲတဲပှ့ၤညၣ်န့ၣ်ပှ့ၤတတၤတဲဝဲ နဘၣ်ဟးတဲဒၣ်လၢပှၤညီကၢန့ၣ်ဘၣ်, ကဲဝဲဒၣ် နပှ့ၤညၣ်မ့ၢ်ဝံၤဒီး ဟးက့ၤလီၤမး, အၢဒီး အတဲမိၢ်, ဘျီပှ့ၤညၣ်ဘျီက့ၤလီၤ ဘျီကၠီဖီၣ်ဃဲက့ၤ ဟးက့ၤလၢ အဝဲဒၣ် အဖံအိၣ်န့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢနီၢ်သဒါဒီး အကဲပှၤတဂၤလၢဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဒိၣ်တၢ်ဝါဒီး အမိၢ်ပၢ်သ့ၣ် အမိၢ်န့ၣ် ကဲပှၤတဂၤလၢသးဂ့ၤလီၤ, အဝဲန့ၣ်ဘၣ်ဒီးကလီၤစၢၤလၢအမိၢ်, အဝဲကဲပှၤတဂၤလၢသးဂ့ၤလီၤ, မ့မ့ၢ်အပၢ်န့ၣ် ကဲပှၤတဂၤလၢ သးအ့န့မးနီၤ, ကဲပှၤကညီတဂၤလၢဒူယၤန့ၣ်တဲနီၤ, ဘျီအဝဲ ဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲအဖိမုၣ်နီၢ်ဒါ, နီၢ်သဒါလၢ သ့ၣ်ခိၣ်ဖိခွါအိၣ်တဂၤယဲၢ် လၢသဝီတၢ်လီၢ်လၢဝ့ၢ်လၢကၢ်ဃၢၤတဖျၢၣ်မး, သနာ်က့ အဝဲသ့ၣ်တထံၣ်ဘၣ်လိာ်သးနီတဘျီဘၣ်, ထံၣ်ဘၣ်လိာ်သးနီတဘျီဘၣ်လီၤ, အဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢ ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်န့ၣ် နအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤပာ်နသးလၢသးကမၢဝဲဒၣ် သးသကိးတဂၤမး အဖိခွါ ဟဲလၢနအိၣ်ဘျီ ဟဲဟး တၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်ပီၣ်သကိးလၢ သးကဒုးအဲၣ်နၤလၢ တၢ်ပိာ်ခွါလၢ သ့ၣ်ခိၣ်ဖိခွါလၢသးသကိးအဖိခွါန့ၣ်မး, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကဟဲဟးလၢပဟံၣ်မး, အဃိန့ၣ်ဒီးသးကဒုးထံၣ်လိာ်သးလၢနၤ, အခါမ့ၢ်ဘၣ်လီၤပကဒုးဖျီနသုယၤန့ၣ်မး, အ့ဒီးအဝဲတဲအပၢ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် ဒီးတမ့ၢ်ပပာ်တၢ်အဲၣ်တီက့ၢ်ဘၣ်, တမ့ၢ်ပ သး အိၣ်လိာ်သးက့ၢ်ဘၣ်, ယၤအံၤဒုးပအဲၣ်လိာ်သး ကဘၣ်ကသ့ဧါ, ဒီးအပၢ်တဲဝဲသ့နီၤ, လၢညါခါန့ၣ် ဒ်သိးပှၤမ့ၢ် မိၢ်ပၢ်မ့ၢ်ဘၣ်သးန့ၣ် ပှၤလူၤပိာ်ထွဲ ပှၤအဲၣ်ဝဲဒၣ်အါမးနီၤ, ဘျီမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တနံၤဘျီ ပမ့ၢ်တဲလၢဖုဒီး သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်ဒီးသ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်လၢအိၣ်လၢအဖိခွါန့ၣ် ဟဲဝဲဒၣ်လၢ နီၢ်သဒါဟံၣ်, ဟဲဘီ ဒီးသ့ၣ်ခိၣ် ဖုပှၢ်ဒီးသ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်လၢအကဲအိၣ်လၢအဖိခွါဒီး ဟဲကိးဝဲအဖိခွါတဂၤန့ၣ်ဒုး အကဲပှၤတဂၤလၢ အဒိၣ်အတဂ့ၤဘၣ်မး, အဒိၣ်အတဂ့ၤဘၣ်, ဘျီဒုး နီၢ်သဒါကွၢ်ဝဲတဂ့ၤဘၣ်, ဘျီနီၢ်သဒါတအဲၣ်ဘၣ်အီၤက့ၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး နီၢ်သဒါတသးအိၣ်အီၤဘၣ်မး, နီၢ်သဒါတသးအိၣ်အီၤဘၣ်, အဃိန့ၣ်ဒီး သနာ်က့အမိၢ်ပၢ်တၢ်ဘၣ်သးဒီး ဘၣ်မၤပှဲၤဝဲဒ်န့ၣ်မး, ဘၣ်ဆ့ၣ်နီၤတဲသကိးတၢ်လၢပှၤညီလၢဟံၣ်ပူၤ လၢခါဆ့ၣ်နီၤဖီခိၣ်တဲသကိးတဲသကိးတၢ်န့ၣ်ဒီး တဲသကိးတၢ်ဖးယံာ်ဘျီဒီး ဘၣ်လၢမုၢ်ဃ့ၢ်လီၤတက့ၢ်ဘျီ တၢ်ပိာ်ခွါန့ၣ်လၢမိၢ်ပၢ်က့ၤဝဲန့ၣ် က့ၤပာ်လီၤလၢခံ အဝဲသ့ၣ်တၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်ပီလိာ်သးတစဲးတမှဲးဒ်သိးလီၤ, လၢခံအဝဲသ့ၣ်ကဒုးဖျီဖိမး အဝဲသ့ၣ်ကထံၣ်လိာ်သးလၢခံတဘျီန့ၣ်မး, အဃိဒီးအဝဲသ့ၣ်က့ၤဝဲန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢနီၢ်သဒါဒီးသးတမုာ်ဘၣ် ဒီးကအပၢ်မၤန့ၢ်ဆူၣ်ဝဲဒ်အံၤမး, မ့ၢ်အမိၢ်ဒီးသးကညီၤဘၣ်ယဲၢ်နီၤ, အဃိဒီး ဖဲန့ၣ် ပကက့ၤလၢကၠီဖီၣ်ဃဲအအိၣ်တပၤနီၤ, ကၠီဖီၣ်ဃဲဒီးလဲၤဖဲးအီၣ်ဃုာ်ဖဲးအီသံၣ်ဒီး ပှၤဆၢကတီၢ်ဘၣ်လၢဘၣ်ဒွဲၣ်န့ၣ်နီၤ, ကၠီဖီၣ်ဃဲဒီးဒွဲၣ်ထီၣ်ဃုာ်ဒီးကဲထီၣ်ဝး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 , ပှၤဃုာ် သံၣ်တဘ့ၣ်အူမူးနီၢ်, အူမူးနီၢ်လီၤအခါတဘၣ်လၢထိၣ်လီၤဘုသူၣ်လီၤ ဘုလီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲသီအူလီၤဒီး အဘုးမဲထီၣ်န့ၣ် ကွၢ်တဘူၣ်ဝဲလါဖးဂ့ၤဒ်နီၤ ဒီးတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဒိၣ်န့ၣ် ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိအိၣ်မး ဒီးအဝဲလဲၤမံတ့ၢ်ဘျီဘျီန့ၣ် ဃုအီၣ်ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိ ဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိကၣ်ဃ့ပာ်ဝဲနီၤ, တၢ်ဟိတၢ်ဃီသ့ၣ် ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိပီမး ဒီးနဘၣ်ကွၢ်ထွဲနကျိးမူးနီၢ်လီၤ. ကွၢ်ထွဲနမူးနီၢ်ဝဲဒီး ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိမ့ၢ်ဟဲဂဲၤနတၢ်ဘျီဘျီဒီး ဘၣ်ဒိဖးနးယါမး, အဃိဒီးကွၢ်ထွဲဝဲဒၣ်ဒီးအဝဲမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ဆဲးဝဲဒၣ်လၢဃုာ်ကပၤသ့ၣ်နတၢ်သ့ၣ်တယါ, ဘျီန့ၢ်အီၣ်တၢ်မံၤလၢညါ ဟဲက့ၤကၠီဒုးအီၣ်ဖံလီၤ. ဘျီ ပကတဲသူၣ်လီၤဘုသူၣ်လီၤဟု ကွၢ်ထွဲကျီနီၣ်ဝံၤလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ပိာ်မိၣ်အံၤဒီး ဟးက့ၤအိၣ်ဘှံးလၢဟံၣ်နၤ, ဟးက့ၤအိၣ်ဘှံးလၢဟံၣ်နၤဧၢ. ဘျီန့ၣ် ပဟးက့ၤကဒါလၢ နီၢ်သဒါအိၣ်ဘၣ်. နီၢ်သဒါဒီးသ့ၣ်ခိၣ် ဖုပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်လၢအိၣ်လၢအဖိခွါန့ၣ် ဟဲဟးဒီးတဘျီလီၤလံ. ဟဲဟးဘျီဒီး တဲသကိးဒၣ်လၢအပၢ်လီၤ တဲဝဲဒၣ် ခဲမုၢ်ဆ့ၣ် ခဲတဆ့ၣ်န့ၣ် အဝဲခီပညီန့ၣ် နီၢ်သၢသီလီၤမး, အဝဲသ့ၣ်ဆ့မုၢ်နံၤမုၢ်သီ, နီၢ်သၢသီဒီး အဝဲဒၣ်အကဒုးဖျီဝဲဒၣ်အဖိမုၣ် ဒီး သ့ၣ်ခိၣ်ဖိခွါတဂၤအံၤန့ၣ်လီၤ. ဘျီ ဖဲန့ၣ်ဘျီ တၢ်ဆၢကတီၢ်တဲသကိးဝံၤလီၤ တၢ်ဆၢကတီၢ်ပူၤကွံာ်တသီ, မ့မ့ၢ်လၢနီၢ်ဝါဝါဒီး တဘျီညါန့ၣ်ဒီး ပှၢ် အဝဲသူၣ်ဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိဒီး တအီၣ်မ့ၤအီထံလၢၤဘၣ်, အဝဲတဟဲလီၤအီၣ်မ့ၤလၢ အမိၢ်ပၢ်အိၣ်လၢၤဘၣ်, အမ့ၢ်အမိၢ်ဒီးနၢ်ပၢၢ်က့နီၤ, ဒီးအဝဲကဲသ့ၣ်ခိၣ်ဖိ မုၣ်ယါန့ၣ်မး, အကျိၣ်ဖိစ့ဖိလၢအကစၢ်ဂီၢ်အိၣ်ယဲၢ်ဘၣ် ဒုးသူၣ်အီၤ, ထူဖိလွဲဖိစ့ဖိသ့ၣ်အိၣ်ယဲၢ်လၢအဒၢးခါပူၤလၢ အမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်အီၤကကန့ၣ်မး. အဃိဒီးတသီခံသီလီၤဒီး ပှၤသၢသီကပှဲၤလီၤန့ၣ် အဝဲတဘၣ်သးအဲၣ်ဝဲဒၣ်, အဝဲသ့ၣ် အဝဲအီၤန့ၣ် တၢ်လၢပှၤမၤန့ၢ်ဆူၣ်ယါန့ၣ် အဝဲတစဲးဝဲဘၣ်မး. အဃိဒီးအဝဲဘိၣ်ထီၣ်ဆံးအူဆံးကၤတတဲဖိလၢ အဝဲကၠီလၢကျိၣ်ဖိစ့ဖိအံၤနၤ, ထူဖိလွဲဖိလၢ အပှ့ၤဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ အမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်အီၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်သ့ၣ်အဖံဖုလၢညါဟ့ၣ်အီၤကအိၣ်ယၤသ့ၣ်နီၤ. ဘျီန့ၣ် အဝဲစံၣ်ကၠီဝဲလီၤ, ဘိၣ်ဒီးလီၤဟးဝဲလီၤ. ဟးဝဲလီၤမၢ်ပဲာ်လၢမုၢ်နၤဂီၤန့ၣ်, ဂီၤခီလီၤတၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံဒီးလၢန့ၣ် ပဝဲသထ့ဖိခွါဟဲလံလၢကဖျီသးလီၤန့ၣ် အကန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဖိမုၣ်လီၤဒီး ဟဲတုၤလံဒီး ဒီးသ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်တဲ ဒီးနဖိမုၣ်လီၤ တဟဲလီၤနီတဘျီဒ်လဲၣ်. နက့ၤထီၣ်ကွၢ်ဒီး အမုၣ်ပှၢ်တဲဝဲ, အမုၣ်ပှၢ်က့ၤထီၣ်ကွၢ် အမိၢ်က့ၤထီၣ်ကွၢ်လီၤ. တထံၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်လၢ ဖိမုၣ်လီၤမၢ်လံ. တဲဒၣ်နဖိမုၣ်ဒုးတအိၣ်လၢၤဘၣ်ဘၣ်ဒီး နဖိမုၣ်ဒုးကံၣ်လၢမုၢ်နၤဂီၤလံဘၣ် ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်နၤ. အဃိဒီးဖဲန့ၣ်လီၤတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤဘၣ်လံလီၤဒီး မဲာ်ဆှးဒီးမၤတဘၣ်ဘၣ်. တဲလိာ်သးလၢ အဝဲ အဒိၣ်ဖုပှၢ်မး တဲလိာ်သးလၢဒိၣ်ဖုပှၢ် ဒိၣ်ဖုပှၢ်မၤတဘၣ်ဘၣ်တဲဝဲ, သးဖိမုၣ်တဂၤဒီး မၤဘျီၣ်သးမဲာ်ယါဒီး သးမ့ၢ် လဲၤချုးန့ၢ်အီၤမးမး သးကသိၣ်အီၤဒံး. ဘျီဖဲန့ၣ်လီၤအဝဲ တၢ်ကၠီၤလီၤတၢ်အီၣ်တၢ်အီယံၤမး နီၢ်ဒါ ကၠီၤတၢ်အီၣ်တၢ်အီလီၤ လဲၤလဲၤဘျီဒီး လဲၤစုဝဲလၢသိး ဝ့ၢ်နီၤ ဝ့ၢ်ကပၤ ဒ်သိးဝ့ၢ်ဖိကပၤ ကန့ၣ်ဘျီလဲၤအိၣ်ဝဲလၢဒဲတဖျၢၣ်နီၤ. လဲၤအိၣ်ဝဲလၢဒဲတဖျၢၣ်လီၤ. လဲၤမံတ့ၢ်ဝဲယါန့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်သ့ၣ်မၤဘၣ်. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢကၠီၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်မး. ဘျီ မုၢ်ဝါထီၣ်လီၤလၢကၠီၤဖိၣ်ဃဲကတဲာ်ကတီၤသးလီၤ ကလဲၤလၢဃုာ်မး. အကလဲၤလၢဃုာ်လီၤ ဖဲအဝဲလဲၤလၢကျဲခါန့ၣ် အဝဲလဲၤဖျးဝဲဒဲလၢ နီၢ်ဒါအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲလီၤန့ၣ်မး. အဝဲလဲၤဖျးဝဲဘျီဒီး အဝဲလဲၤဂီၤခီန့ၣ် ဘျီနီၢ်ဒါဟူးထီၣ်ဂီၤအံၤ မံတန့ၢ်ဧါဝဲနီၤ တၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးအိၣ်ယံၤယါန့ၣ်. ဘျီအဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤတဂၤအံၤသးသ့ၣ်ညါဝဲ အဆိကမိၣ်ဆိကမိၣ်ဝဲအီၤ ပှၤတဂၤအံၤ အကဲပှၤကညီတဂၤလၢ အလဲၤဆါညၣ်လၢသးဟံၣ်သး ပှ့ၤအီၣ်စၢၤညၣ်တဂၤန့ၣ်မ့ၢ် ပှၤသးဘၣ်လၢဖးလီၤထွံအီၤမ့ၢ် အဝဲထံၣ်လီၤအဝဲတဲ ဝ့ၢ် ဖးလီၤထွံ တဲဝဲဒၣ် နကလဲၤဖဲလဲၣ်. ဝ့ၢ် ဖးလီၤထွံကွၢ်ထီၣ်အီၤလၢဒဲဝဲလီၤ ဖးလီၤထွံထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအနီၢ်ဒါဘၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်တဂၤ အဖိမုၣ်ဟီဒီး တဲဝဲဒီး သ့ၣ်ခိၣ်ဖိမုၣ်တဲဝဲဒၣ် နဟဲအိၣ်လၢမးလဲၣ်. နမိၢ်နပၢ် အိၣ်လၢဟံၣ် နတက့ၤအိၣ်လၢနဟံၣ် နဟဲအိၣ်လၢပှၤတီၤပှၤဒဲယါ ကဲထီၣ်ဝဲလဲၣ်. အဝဲတဲပျးဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတဆီတဆီ သးမိၢ်သးပၢ် ကဒုးအဲၣ်သးဝၤကန့ၣ်ကန့ၣ်ကန့ၣ်ဘျီဒီး သးဘၣ်သးအဲၣ်ဘၣ်မး. အဝဲတဲဒၣ်နကလဲၤဖဲလဲၣ် အကဲဖးလီၤထွံ တဲဖးလီၤထွံ ဖးလီၤထွံတဲဝဲ သးကလဲၤလၢသးဃုာ်ဝဲနၤ သးကလဲၤကွၢ်ဝဲသးဃုာ် သးဘုးသးဟုတက့ၢ်မ့ၢ်မး. တဲဒၣ်သးကလဲၤပိာ်နခံယအံၤ မ့မ့ၢ်လၢ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံအလဲၤပိာ်ယခံတဂ့ၤ နမိၢ်နပၢ်မ့ၢ်သ့ၣ်ညါဒီး နမိၢ်နပၢ် အကမၤသံသးက့ၢ်ဂီၤ. အဝဲဒၣ်ပဝဲပကဲဖိၣ်ဃဲယၤအံၤ ပဘၣ်ပျံၤဘၣ်ဖုးတၢ်လီၤ ပှၤမ့ၢ်မၤဝဲန့ၣ် ပတဲအါတၢ်တဘူၣ်ဘၣ်. အံၤတဲဝဲတဘၣ်နီတမံၤဘၣ် သးကလဲၤပိာ်နခံလၢဒဲးဒီး သးအိၣ်ဖဲဒီးသးလဲၤတဘၣ်နီတလိၣ်ဘၣ် သူၣ်ကညီၤသးကညီၤသးအံၤမး. ဘျီဝဲဆီၣ်ဆီၣ်တဲသကိးဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဒီး ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံတဲ အၢ နမ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤ ပိာ်သးခံခံန့ၣ်လဲၤဝဲန့ၣ်. ဒီးဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံအီၤဒီးလဲၤလၢ အဃုာ်အီၤဒီးအဒဲဝဲမး. အဒဲဝဲယဲဘျီ အဝဲသ့ၣ်လဲၤအိၣ်လၢဒဲဝဲန့ၣ် အိၣ်နၤသ့ၣ်တမံၤတပူၤဃီအမး သ့ၣ်ညါလီၤသးယါန့ၣ်. ဒီးအဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်မ့ၢ်လဲၤဘျီဘျီ မံတ့ၢ်တသီခံသီယါ ဟုဘ့ၣ်ဟုသးသ့ၣ်အိၣ်ယံၤဒံးဧါ. ဘျီလဲၤဘျီ ကၠီၤဖိၣ်ဃဲမၤတၢ် ကၠီၤဖိၣ်ဃဲမၤတၢ်ဘျီ ကၠီၤဖိၣ်ဃဲဘၣ်ဖီအဂ့ၤထီၣ်ဖီမ့ၤ လဲၤမၤတၢ်မုၢ်ဆါခီမုၢ်ဟါလီၤ ကၠီၤဖိၣ်ဃဲဘၣ်က့ၤဖီမ့ၤ အကဲဝဲဒၣ် သ့ၣ်ခိၣ် ဖိမုၣ်တဂၤလၢဖီမ့ၤဖီထံတသ့ဘၣ်မး, အကဲဝဲဒၣ်အိၣ်လၢအပျဲၢ်အဘီၣ်လီၤ ဖီမ့ၤဖီတသ့ဘၣ်, ကၠီဖီၣ်ဃဲဘၣ်ဖီဒုးအီၣ်မ့ၤထံလဲၤလဲၤလီၤ. တသီခံသီလီၤဒီးကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤ, ကွၢ်လိန့ၢ်ဝဲဒၣ်ယဲ, တဲဝဲဒၣ် သးအိၣ်လၢနၤဒီးသးအီၣ်နဘုဘ့ၣ်ဘုသး သးအီၣ်မ့ၤဒီးနဘၣ်ဖီဒုးအီၣ်ပယီၤလၢသးမ့ၤန့ၣ်, အဃိန့ၣ် သိၣ်လိပျးဝဲသးဒ်အဝဲဖီမ့ၤန့ၣ် ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်မး ဒ်သိးအမံန့ၣ်, ဘျီကၠီဖီၣ်ဃဲသိၣ်လိအီၤ နမ့ၢ်ဖီန့ၣ် နဘၣ်ခွံခွါအီၤ, မ့ၢ်ဖးန့ၣ် နဘၣ်ထိသ့အီၤ ကန့ၣ်ကန့ၣ်, ဘျီအဝဲမၤဝဲဘၣ်အံၤနၤ, မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်နံၤလီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲက့ၤတၢ်ဖီတၢ်ဘျီဒုး, ကၠီဖီၣ်ဃဲလဲၤဖံးလဲၤမၤဘျီဒုး လၢမုၢ်ထူၣ်ထီၣ်ဟါလီၤခီတက့ၢ်လီၤ အဝဲဖီမ့ၤကနၤအံၤနၤ သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ် နီၢ်ဒါန့ၣ်, ဖီစၢၤကၠီဖီၣ်ဃဲမ့ၤလီၤဒီး အဝဲသ့ၣ် အီၣ်သကိးဝဲမ့ၤန့ၣ် ဖီတၢ်တစဲးနမှံ ကွၢ်လိဝဲဒၣ်ဘျီ ဖီဝဲဘၣ်ယဲၤတစဲးနမှံ ဖီတၢ်လၢတၢ်ခဲကျါန့ၣ်က့ၤ, ဘျီအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ယံၤထီၣ်ယံၤထီၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲဒီးမဲာ်ဘၣ်လိာ်သးအံၤနၤ, သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်လိာ်သးအံၤ နာ်က့တဲဖျါသးတဘူၣ်ဘၣ်, အဝဲ ကၠီဖီၣ်ဃဲဒီးမ့ၢ်ပှၤလၢဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤသူၣ်ဂ့ၤသးဝါ, ဒီးနီၢ်ဒါစ့ၢ်ကီးကဲပှၤတဂၤလၢသူၣ်ဂ့ၤသးဝါ ဒိၣ်ပိာ်မုၣ်ဂ့ၤ ဒိၣ်ပိာ်မုၣ်ဝါအံၤဒီး အဲၣ်ဘၣ်လိာ်သးန့ၣ် နာ်က့တဲဖျါသးတဘူၣ်ဘၣ် ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ် ပကတဲလဲၣ်နီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲန့ၣ် အဝဲဒၣ် အခါဘၣ်လၢကဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ အဖံအိၣ်မး ကဘၣ်က့ၤကွၢ်ထွဲဝဲဒၣ်အဖံန့ၣ်, ဘၣ်က့ၤကွၢ်ထွဲဝဲအဖံလီၤဒီး အဝဲတဲသးကက့ၤလီၤ, ဒီး နီၢ်ဒါတဲအီၤ နမ့ၢ်က့ၤလီၤ ပအိၣ်တ့ၢ်လၢဒဲတဂၤဘူၣ်လဲၣ် ပက့ၤပိာ်နခံသၢ, ဒီးနက့ၤပိာ်သးခံသးစ့ၢ်ကပ့ၤဧါ တဲဝဲ ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်ဒီး ပှၤဂုၤပှၤဂၤမ့ၢ်ထံၣ်ဒီး ပှၤကတဲပၠးနမိၢ်နပၢ်ဒီး ပှၤကဟဲမၤကီမၤခဲယၤလၢယဖံဧါ တဘၣ်နီတမံၤဘၣ် တဲဝဲ သးမ့ၢ်က့ၤန့ၣ် သးကက့ၤအိၣ်လၢပှၤဒဲလၢန့ၣ်လီၤမး, အဘူးလၢဝ့ၢ်ဖိယါန့ၣ်လီၤ သးအိၣ်ဘူးလီၤမး, ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်က့ၤ က့ၤလီၤ က့ၤက့ၤလၢမုၢ်ဟါခီတဆဲးမး, က့ၤတုၤလီၤ ပှၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲဒီးက့ၤကွၢ်ထွဲအဖံယါန့ၣ်လီၤမး, က့ၤကွၢ်ထွဲအဖံလီၤဒီး တၢ်ဟုဘ့ၣ်ဟုသးသ့ၣ်လီၤစှၤထီၣ်ဘျီက့ၤ အိၣ်လၢအဖံတနၤ, မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဘျီဒီး မၤတဘၣ် မ့မ့ၢ်နီၢ်ဒါဒီးဘၣ်အိၣ်ဆိလၢ ပှၤဒဲကန့ၣ် တၢ်ပာ်တ့ၢ်န့ၢ်အီၤလၢဃဲၤ, အဝဲကၠီဖီၣ်ဃဲပာ်တ့ၢ်န့ၢ်အီၤလၢဃဲၤတဘ့ၣ်ယဲဘျီ, မံနါကိၤဝဲယါန့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်သ့ၣ်မၤဘၣ်, ဒီးအဝဲစံၣ်အပၢ်ဒီးနီၤ စံၣ်အမိၢ်ပၢ်ဒီးဘၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, က့ၤလၢဝ့ၢ်ပူၤလၢသဝီပူၤက့ၤဘူၣ်ပူၤလဲၣ်, ဘျီမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တနံၤလီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲဟဲလီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲဟဲပိာ်ကၠိအဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်ဟဲထီၣ်ကဒါလၢအသုးအသံၣ်န့ၣ်လီၤ, ဟဲထီၣ်ကၠီဖီၣ်ဃဲသုးအသံၣ်လီၤ ဟဲအိၣ်ဝဲ, အိၣ်ဝဲတသီသီတသီသီလီၤန့ၣ် အဝဲတဲဘျီဒီး အီၤန့ၣ် အဝဲအဲၣ်ဘၣ်ကၠီဖီၣ်ဃဲယဲနၤ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် အဲၣ်လိာ်သးဒီး ဒ်သိးဒီးတၢ်ဟဲတီယဲလီၤ တၢ်သးတဲဖျါသးတဘူၣ်ဘၣ်, ဘျီဒီးအဝဲတဲဝဲဒၣ်ကၠီဖီၣ်ဃဲမး သးကဟ့ၣ်လီၤနၤပသံးတဘိမး ကဲဝဲဒၣ် နကဲပှၤတဂၤလၢမၤစၢၤသးမး ယသးဟ့ၣ်လီၤနၤပသံးတဘိ, ဘျီကၠီဖီၣ်ဃဲတဲ အသးတဟံးတၢ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ ယမၤစၢၤနၤကန့ၣ်လီၤမး, အဃိဒီးတဘၣ်နီတမံၤဘၣ် အသးသူၣ်အိၣ်သးအိၣ်နၤမး သးဟ့ၣ်လီၤနၤမး တၢ်အဝဲကဲသထ့ဘျီဒီး ပသံးအကျိၣ်ဖိစ့ဖိထူဖိလွဲဖိလၢအဝဲကၠီၤဝဲအိၣ်ယဲဒ်သိးဒီး အဝဲမ့ၢ်ဘၣ်ဆါအီၣ်ဝဲဒီးကဆါအီၣ်ဝဲ မ့ၢ်ဘၣ်လဲဝဲဒီးကဘၣ်လဲဝဲဒီးကျိၣ်စ့ယါန့ၣ်မး ခီပညီ အဝဲစံၣ်အမိၢ်ပၢ်ယါန့ၣ်မး, အဃိဒီးဟ့ၣ်လီၤကၠီဖီၣ်ဃဲတဘိဒီး ကၠီဖီၣ်ဃဲ တဲဒၣ်ပာ်ဃာ်မ့ၢ်မူနီၤ အဝဲတဲ, ကၠီဖီၣ်ဃဲတဲအၢ သးပာ်ဃာ် ဘျီဖဲဖဲန့ၣ် ပမ့ၢ်တဲဝဲသ့ၣ်ခံဂၤဒီး ပဝဲအဲၣ်ဘၣ်လိာ်သးအံၤနၤ, အဲၣ်ဘၣ်လိာ်သးဘျီဒီး မၤတဘၣ်ဘၣ် ကၠီဖီၣ်ဃဲဒီးကဘၣ်က့ၤတဲပၠးအဖံလီၤ, တၢ်ပှၤလၢညါအဲၣ်ဘၣ်လိာ်သးအချ့လီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲဟးက့ၤလီၤ တနၤယၤ, ဟးက့ၤဘျီန့ၣ် ဟးက့ၤကိးဝဲဒၣ် ဖိသၣ်မုၣ်နီၢ်ဒါန့ၣ်လၢအဖံအိၣ်လီၤ, ဘျီအဖံန့ၣ်ဖုးဘၣ်သး နဟးက့ၤဒီးနဟးက့ၤကိးညါလၢပှၤပိာ်မုၣ်တဂၤကလဲၣ် အဖံတဲ, အဃိဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲဟးက့ၤလၢ ပိာ်မုၣ်တဂၤလီၤ အဖံ တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤထီၣ်အံၤလီၤ ဖံတဲနမၤကၢ်လဲၣ်တၢ်အံၤ, နဟဲက့ၤကိးဒီးလၢပှၤပိာ်မုၣ်တဂၤဒီး တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤဟီဒီး အဝဲတဲပၠးအဖံဒီးဘၣ်ဒီးလၢသ့ၣ်ခိၣ်ဖိမုၣ်လီၤ, အဃိန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဘၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိလံနၤဘျီညါဒီး အဖံတဘၣ်မၤကၢ်လဲၣ်မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်, နာ်က့အဝဲသ့ၣ်အဲၣ်လိာ်သးဒီး အဲၣ်လိာ်သးဒီးမၤတဘၣ်ဘၣ်, အဝဲ အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲအိၣ်ဃုာ်လီၤမး, အဝဲအိၣ်ဃုာ်ဒီး ခီပညီန့ၣ် အဝဲဖျီသး ဖျီသးလၢအဝဲ ကၠီဖီၣ်ဃဲလၢနီၢ်ဒါန့ၣ်ဖျီသး အဝဲအိၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်ကန့ၣ်လီၤ, အိၣ်ဃုာ်ဒီးကဲနီၢ်ဒီမိၢ်ဝၢ်လီၤ, ဒီးဖဲဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်အံၤနၤဧၢ ဘၣ်လၢ ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်တသီန့ၣ် ပှၤကမၤဘူၣ်မး, ပှၤကမၤဘူၣ်ဒီး မၤဘူၣ်မၤပွဲဘျီဒီး ပှၤကညီလၢသဝီကၢ်ဃၢၤသ့ၣ်ဟဲအိၣ်ယံၤမး, ပှၤကညီသဝီလၢကၢ်ဃၢၤဝ့ၢ်လၢကၢ်ဃၢၤအိၣ်ယံၤဘျီဒီး ကၠီဖီၣ်ဃဲန့ၣ် အမိၢ်အနီၢ်ကစၢ် အမိၢ်ဂၤန့ၣ်ဟဲနၤ, ဟဲဟးလၢကၠီဖီၣ်ဃဲအိၣ်သဝီဖျၢၣ်မး, ဟဲလၢကၠီဖီၣ်ဃဲအိၣ်သဝီဖျၢၣ်လီၤဒီးတနံၤန့ၣ် ဘၣ်လၢကၠီဖီၣ်ဃဲန့ၣ် လဲၤပှ့ၤဒၣ်လၢစဲမး, ပာ်လၢဘူၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဘျီဒီး ကၠီဖီၣ်ဃဲ လံၤလဲၤဖဲတဘိမး အဖံဒုးလံၤလီၤ နာ်က့အဝဲလံၤဝဲတဘူၣ်ဘၣ်, အဖံဒုးလံၤန့ၢ်ဆူၣ်ထီၣ်လၢအဖံထံၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ အနီၢ်ဆံးခါန့ၣ်မး. ဘျီဝဲလဲၤပှ့ၤတၢ်လီၤ ဘၣ်လၢအမိၢ်န့ၣ်ဟဲလၢ အဝဲဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်န့ၣ်ဘျီဒီး ဟဲပှ့ၤတၢ်ဖဲစဲတဖျၢၣ်န့ၣ် ဟဲပှ့ၤအီၣ်တၢ်. ဘျီဒီးအမိၢ်န့ၣ်ထံၣ်အီၤမး. အမိၢ်န့ၣ်ထံၣ်အီၤလီၤ အမိၢ်ထံၣ်ဖဲတဘိန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးလၢအဖဲမး. လီၤဂာ်ဒ်သိးလၢအဟ့ၣ်လီၤဖိသၣ်ဖဲဒီး ဖဲတဘိဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲတဘိလၢ အလုၢ်ပှ့ၤအိၣ်ဒီး ပှၤကလီၤကလၤပှ့ၤတန့ၢ်က့ၢ်ဘၣ်ဒီး ပှၤပှ့ၤန့ၢ်ဒၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်လီၤမး. အဃိဒီးဖဲတဘိန့ၣ် တူၢ်ဘၣ်ဒ်သိးအဖဲ, လီၤဂာ်ဒ်သိးအဖဲလီၤမး. အဃိန့ၣ် အနီၣ်ဘၣ်က့ၤလၢအဖိခွါမး. ဒီးကွၢ်ဝဲဖိသၣ်ပိာ်ခွါတဂၤဒီး အမဲာ်သၣ်ဟဲလီၤဂာ်ဒ်သိးအဝၤတစဲးစဲးအံၤမး. အဃိန့ၣ် မ့ၢ်သးဝၤန့ၣ် အဆွေမျိုးအိၣ်ဖဲတဒူၣ်ဒူၣ်ဟီဧါ လီၤဂာ်နီၤ. အမ့တမ့ၢ်ဘၣ် ကမ့ၢ်သးဖိဧါနီၤ, အတၢ်ဆိကမိၣ်ဟဲနုာ်လီၤအံၤမး. နာ်က့အဝဲတတဲနီတမံၤဘၣ်. ဘျီဒုန့ၣ် ကၠီဖီၣ်ဃဲပှ့ၤတၢ်လီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲက့ၤ ဘျီဒုန့ၣ် ဘၣ်လၢအပှ့ၤတၢ်စဲဘျီဒု သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်န့ၣ် တဲသကိးတၢ်လၢစဲကစၢ်မး, တဲဝဲဒၣ်မုၢ်ကီး ဖိဒိၣ်ခွါဟဲပှ့ၤတၢ်န့ၣ် နသ့ၣ်ညါယဲ အတၢ်အိၣ်ဟံၣ်ဖဲလဲၣ်မး. ဘျီဝဲတဲပၠးအီၤန့ၣ် ဖိဒိၣ်ခွါဒု အမိၢ်ပၢ်တအိၣ်ဘၣ် အကဲဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒီး အအိၣ်လၢအဖံလီၤမး, အဖံကွၢ်ထွဲအီၤယါန့ၣ်လီၤ. အဝဲတဲဝဲကၢ်န့ၣ် အိၣ်လၢအဖံဧါ. ဘျီဝဲနဲၣ်ပၠးအီၤ ဟံၣ်န့ၣ် အဟံၣ်အိၣ်လၢန့ၣ်တတီၤန့ၣ် ဝဲတဲအီၤ. ဘျီဘၣ်လၢဘူၣ်ဘၣ်အီၣ်မၤဘူၣ်မၤပှဲၤမုၢ်နၤခီမးယဲ, ကၠီဖီၣ်ဃဲဒု အအိၣ်လၢအဖံန့ၣ် လဲၤဟးလၢဘူၣ်ပှဲၤဝဲယဲနၤ, လဲၤဟးလၢဘူၣ်ပှဲၤဝဲလီၤဒီး အဝဲထံၣ်ဒီးဖိခွါတဝီၢ်ဒီးလံနၤ သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်န့ၣ်, အထံၣ်ဖိခွါ, အထံၣ်ဖိခွါဘျီဒီး ဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီ ပှၤထံၣ်ဖိခွါဘျီ အကွၢ်ဝဲဒၣ်ဒီး အတၢ်လီၤဂာ်အဝၤယဲ, ဘျီ နာ်က့လူၤကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲယါန့ၣ်နီၤ, လူၤကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲယါန့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဒုတကျၢၤတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဘျီကွၢ်ဘူၣ် လဲၤလၢဘူၣ်ဝံၤလီၤဒီး မုၢ်နၤခီက့ၤန့ၣ်, မုၢ်နၤခီက့ၤ က့ၤမံလၢအဖံလၢအမါန့ၣ်, သနာ်က့အမါဒုး အဟးက့ၤအိၣ်လၢအဖံဒုဒ်သိး တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် တဟူထီၣ်ဘၣ်ဒီး ဝ့ၢ်ဖိဒိၣ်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  သနာ်က့ သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်ဒီး အတလူၤဃုအဖိမုၣ်ယဲဘၣ်ဘၣ်ဒီးနီၤ, သးပှံၢ်ထီၣ်အဖိမုၣ်ယဲလီၤ. တကနၣ်ဃုအဖိမုၣ်လၢၤဘၣ်မး, ခီပညီန့ၣ် တပာ်ဝဲလၢဖိလၢၤဘၣ်မး. ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံအမိၢ်န့ၣ် ဂီၤခီလီၤဒီး အဝဲဟဲဟးလၢဖံဖဲအကွၢ်ထွဲဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံ အဟံၣ်မး. ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဟံၣ်ဘျီ တၢ်ဘူၣ်ဘၣ်ပှဲၤဘၣ်လီၤဒီး အဟဲမး, အဟဲလီၤ မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဒီး အဝဲလဲၤလၢဃုာ် လဲၤလၢသံၣ်လၢအမါမး, လဲၤကွၢ်ဘုကွၢ်ဟုန့ၣ်, စီၤပၤဝဲလၢသ့ၣ်ခိၣ်ဖိမုၣ်ဒု တူၢ်ဆါသးကဲယဲ, အဲၣ်ဝၤယဲလဲၣ်, မၤတၢ်က့ၤသ့ဘၣ်သ့ၣ်, လဲၤဖီအီၣ်စၢၤအဝၤဒၣ် ဖိၣ်ဃဲဒၣ်ယါန့ၣ်မး. ဘျီဖဲဖဲန့ၣ်ဘျီ အမိၢ်န့ၣ် ဟဲလၢအဖံအိၣ်မး, ဟဲတဲသကိးတၢ်လၢအဖံ လၢအကွၢ်ထွဲဝဲဒၣ်ဖးလီၤထွံဂၤအံၤ, တဲသကိးလီၤဒီး အဝဲသံကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢအဖံဂၤန့ၣ် တဲပၠးဝဲလိၤလိၤန့ၣ်, ဖံဂၤန့ၣ်တဲပၠးလၢသး လၢအပူၤကွံာ် အနံၣ် 10 20 ဘျဲၣ်န့ၣ်မး, ဖိသၣ်တဂၤသးထံၣ်န့ၢ်အီၤလၢအကဲဒ်သိးဒီး ပှၤထိၣ်လီၤထွံအီၤမး, ပှၤထိၣ်လီၤထွံအီၤ အိၣ်လၢဖဲတဘိမး, ဖဲလၢနထံၣ်လၢအဝဲအလံၤဝဲတဘိန့ၣ် သးထံၣ်လၢအပၣ်ဃုာ်လီၤမး. အဃိဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် အဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်မ့ၢ်သးဖိလီၤဝဲန့ၣ်ဒုနီၤ, ဘၣ်မ့ၢ်သးဖိလီၤ, အသးဖိဒု တသံဘၣ်နီၤ, ဆိကမိၣ်ဝဲနီၤ, တဲသကိးဝဲဘျီဒုန့ၣ် အဝဲက့ၤလီၤ, သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်န့ၣ်, အဝဲက့ၤ, က့ၤဘျီ အဝဲတဲသးမ့ၢ်ချုးမးသးကဟဲဟးနီၤ, ဘျီဒုန့ၣ် မုၢ်ဘၣ်လီၤ ကၠီဖီၣ်ဃဲလၢအမါန့ၣ် ဟးက့ၤဝဲန့ၣ်, ဟးက့ၤအီၣ်မ့ၤအီထံ ဖီမ့ၤဖီထံလၢအဖံလီၤမံ, ဘျီတၢ်ဆၢကတီၢ်ပူၤကွံာ်လၢတနွံခံနွံနီၤ, သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဖးလီၤထွံအမိၢ်ဂၤဒီး က့ၤတုၤလၢအကစၢ်ဝ့ၢ်လီၤဒီး က့ၤကးဝဲဒၣ်ပျဲၢ်မး, အပျဲၢ်ဂၤန့ၣ် အိၣ်ဒံး မၤတၢ်ဖဲ အကျိးအကရၢၢ်ဒံးမး, ကးဝဲဒၣ်ပျဲၢ် ယသးဖိခွါန့ၣ် နလဲၤထိၣ်လီၤထွံလီၤဧါ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ် နလဲၤပာ်သံအီၤလၢပှၢ်ပူၤဧါ, တဲပၠးသးမ့ၢ်လိၤမး. အဃိဒီးအပျဲၢ်တဂၤန့ၣ် ကဲပှၤသူၣ်ဂ့ၤသးဝါလီၤ, အပျဲၢ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ် နဖိလၢနမၢသးလဲၤပာ်သံလၢပှၢ်ကျါန့ၣ် သးထိၣ်လီၤထွံအီၤလၢထံကျိပူၤမး, သးဆိကမိၣ်လၢ အကဲဝဲဒၣ် အမ့ၢ်ပူၤဖျဲးပူၤဖျဲးသ့မး, အခီပညီန့ၣ် ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်န့ၢ်အီၤဒီး ပှၤကကွၢ်ထွဲအီၤအိၣ်မး, အခီပညီအသးသမူ ပူၤဖျဲးဒိၣ်န့ၢ် လဲၤပာ်လၢ သ့ၣ်ခီၣ်ထံးဝၣ်ခီၣ်ထံးဒံးမး. အဃိန့ၣ် အမိၢ်န့ၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လံ, အိ ဝဲဒုးကဘၣ်မ့ၢ်သးဖိလီၤ, လီၤတံၢ်လံ. အဝဲ သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်တဲဝဲ နမ့ၢ်တလဲၤတၢၤလၢသ့ၣ်ခီၣ်ထံးဘၣ်န့ၣ်ဂ့ၤလံနီၤ. တၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်တသီခံသီ သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်ဟဲဒီးလၢ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံဖံဟံၣ်လီၤ, ဟဲတဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံလီၤဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢ အီၤ ဖိသၣ်ဂၤန့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်သးဖိလီၤမး. အဃိန့ၣ်ဒီး သးဖိန့ၣ်လၢညါန့ၣ် ပှၤထိၣ်လီၤထွံဝဲဒၣ်မး, အဝဲဒၣ်သးဝၤန့ၣ်တလီၤကီဘၣ်အဃိန့ၣ် ပှၤထိၣ်လီၤထွံအီၤ လီၤထွံန့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဖိသၣ်ဖိလၢနထံၣ်န့ၢ်အီၤနကွၢ်ဂၤန့ၣ် အကဲသးဖိလီၤမး. အဃိန့ၣ် ဖဲန့ၣ် ဖဲတဘိလၢအလံၤဝဲန့ၣ် သးထံၣ်အလံၤဝဲန့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်သးဖဲမး. အဃိန့ၣ် ဖဲန့ၣ်လီၤတံၢ်လံ တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပကတဲပူၤကွံာ်ယံာ်ထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်ဘၣ်ဆၣ်အမိၢ်န့ၣ် သူၣ်ခုသးခုလၢထံၣ်ဘၣ်က့ၤအီၤမး လၢအအိၣ်မူအံၤအဃိန့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိဒီးဖဲန့ၣ် ဘၣ်လၢ ကၠီဖိၣ်ဃဲလဲၤဖံးတၢ်မၤတၢ်ဟးက့ၤ ဘၣ်လီၤခီလီၤဒီး အမိၢ်န့ၣ်အိၣ်ခိးယံၤ, အမိၢ်န့ၣ်အိၣ်ခိးလီၤဒီး အဟးက့ၤတုၤဘျီဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်အဖံန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်မတၤတဂၤ ဟဲအိၣ်သကိးနၤလဲၣ်နီၤ. ဘျီဒီး တဲဆ့ၣ်နီၤဒီး ကတဲသကိးတၢ်လၢနၤ. ဘျီဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲတဲသကိးတၢ်လၢအလံၤဘျီ တဲဝဲဒၣ် တၢ်ပိာ်မုၣ်လၢအဟဲအိၣ်လၢပဟံၣ်ပူၤခါနံၣ်တဂၤန့ၣ် အကဲနမိၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိဒီး ဖံဖံဒုး ဖံဖံတဲလံနၤလၢ နမိၢ်နပၢ်န့ၣ် အဝဲသံဒၣ်ဟုၣ်နၤလၢနီၢ်ဆံးခါလံမး. သနာ်က့ဒုးတမ့ၢ်ဘၣ် ဖံဖံန့ၣ် ထံၣ်န့ၢ်နၤလၢထံကျိပူၤလီၤမး ပှၤထိၣ်လီၤထွံနၤလီၤ. ခဲခဲနံၣ်ဒုး နမိၢ်နပၢ်ဒီး အဝဲ အအိၣ်မူဒံးမး ဟဲပိာ်ကၠူၣ်နၤလီၤ. အဃိဒီး အကဲဝဲဒၣ် သ့ၣ်ခိၣ်မုၣ်ပှၢ်လၢအကဲဖးလီၤထွံအမိၢ်ပၢ်ဒီး အကဲဒိၣ်တၢ်မး. အဃိဒီးထံၣ်ဘၣ်အဖိဒီးသးခုယံၤဘျီဒီး ကွဲလဲၤဟးဝဲဒၣ်လၢအဟံၣ်မး. ကွဲလဲၤဟးဝဲလၢအဟံၣ်လီၤဒီး က့ၤဟးဝဲဒၣ်လၢအမါန့ၣ် နီၢ်သဒါဒီးလဲၤဟးဝဲလၢအမံၤပှၢ်ဟံၣ်မး. လဲၤဟးဒီးလဲၤဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်အဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါလၢ အတၢ်မုၣ်ကနီၤဖိသၣ်ခွါလံဒီး မ့မ့ၢ်အပၢ်ဒီးသူၣ်လီၤခုၣ်သးလီၤခုၣ်ဒီး အပၢ်ထံၣ်အီၤ အပၢ်သူၣ်ခုသးခုမးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ် အပၢ်မၤစၢၤအီၤ အမိၢ်ပၢ်မၤစၢၤအီၤလၢကျိၣ်ဖိစ့ဖိဒီး အမိၢ်ထံၣ်အီၤဒီး ဒုးအီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီ အမိၢ်ကွၢ်ထွဲအီၤဂ့ၤဂ့ၤဒီး အမိၢ်ဟ့ၣ်သူၣ်အီၤကျိၣ်ဖိစ့ဖိလၢအဝဲကဟးက့ၤကၠီၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဟဲက့ၤတ့ဘၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဟံၣ်နီၤ. ဟဲက့ၤတ့ဂ့ၤထီၣ်ဝဲဟံၣ်ဒီးကျိၣ်ဖိစ့ဖိဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤဘျီန့ၣ် အမိၢ်ဟ့ၣ်လီၤအီၤမး တၢ်အမိၢ်ကဲသထ့ဖးဒိၣ်ဒီးနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲမၤဂ့ၤမၤဝါဒီးဟံၣ်ဒုး ဟံၣ်လၢညါဟံၣ်သ့ၣ်ပၢ်သ့ၣ်ဒုး သထ့ဖးဒိၣ်လဲၣ်နီၤ. အဃိဒီးအဝဲန့ၣ် အဝဲဘုၣ်ကျီၢ်ဘုၣ်ပနၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဒီး အဝဲကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် သ့ၣ်ခိၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤလီၤ. ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံန့ၣ် ဖဲသဝီပူၤဒီး အကဲမၤအီၣ်စံပှၤယံာ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဒီး အမိၢ်အိၣ်လၢလီၢ်ခံ အမိၢ်ပၢ်အိၣ်လၢလီၢ်ခံဒီး အမိၢ်ပၢ် support အမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါအီၤဒီး အကဲပှၤတဂၤလၢ မၤတၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဒိၣ်မးနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢနီၢ်ဝါဝါဒီး နီၢ်သဒါဒီး အမိၢ်ပၢ်ဒီး တကနၣ်ဃုာ်အီၤအါဘၣ်. ဘျီဒီး အမိၢ်ပၢ်န့ၣ် နၢ်ဟူဒၣ်မး ပှၤတဲပျးအီၤလၢညါ နဖိမုၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဘၣ်လၢဖိၣ်ဃဲ နတချုးသံဖဲတၢ်ဖဲဆါညါဂၤန့ၣ်မး အဃိဒီး အဝဲသ့ၣ်တဘၣ်သးလဲၤထံၣ်လိာ်သးလၢအဖိမုၣ်ဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဆၢကတီၢ်ခဲခါန့ၣ်ဒီး တၢ်ဆၢကတီၢ်ဟူထီၣ်သါလီၤလၢ ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံလၢ နီၢ်သဒါန့ၣ် အဲၣ်လိာ်သးန့ၣ် ဒီးမၤအီၣ်စံပှၤယံာ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဒီး ကဲထီၣ်သ့ၣ်ခိၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤယဲၢ်လီၤခါန့ၣ် ဆူတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ကျဲးစၢးဝဲသပှၢ်ကတၢၢ်လၢအဆၢထၢၣ်လၢခီၣ်ဒ့ ဒီးအမိၢ်ပၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါအီၤလၢ အဝဲဒၣ် ကျိၣ်ဖိစ့ဖိမး ခီပညီအမိၢ်ပၢ်ယံၤလီၤန့ၢ်အီၤဒီး အမိၢ်ပၢ်မၤစၢၤအီၤဒီး မၤအီၣ်စံပှၤယံာ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီ ဒီးအမိၢ်ပၢ်မ့ၢ်ပှၤလၢသ့ၣ်တၢ်အိၣ်တၢ်ယၢၤနီၤ. အမိၢ်ပၢ်ဟဲဟးလၢအအိၣ်ဘျီဘျီ အဝဲလဲၤဟးလၢအမိၢ်ပၢ်အိၣ်ဘျီဘျီလီၤ. ဒီးဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံအမိၢ်ပၢ်န့ၣ် အဲၣ်ဒဲမုၣ်နီၢ်ဒါတဂၤဂ့ၤမးနီၤ. ဘျီဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်အဲၣ်လိာ်သးလီၤ အဝဲတဲဝဲဒၣ်အဖိခွါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ဒီးနအဲၣ်နမါဖးယံာ်လံဒီး နတဟံးန့ၢ်ပပလံၤနီတဘျီ ပဘၣ်သးထံၣ်ပလံၤယဲဒီး ခဲအံၤပသးပှၢ်ဘျီ ပကၠီၤပလံၤတကဲလၢၤဘၣ်မး. တၢ်အဖိလၢဝဲခံဂၤအီၤဒီး အိၣ်လၢအဝဲ အဝ့ၢ်အီၤဒီး အဝဲကဲပှၤမုၣ်ကနီၤဖိသၣ်ခွါလီၤမး. အဃိဒီးပမ့ၢ်တဲလၢခံလီၤ အဝဲ ထီၣ်ဖိ မ့ၢ်လဲၣ် အဝဲအဲၣ်လိာ်သးယံာ်လီၤဒီး အဝဲမၤဒၢးထီၣ်ဝဲန့ၣ် အမၤဒၢးထီၣ်လီၤ အသူၣ်ခုသးခုမးနီၤ. အသူၣ်ခုသးခု ဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး ပကတဲလဲၣ် တယံာ်ဘၣ်လီၤန့ၣ် အဖိအိၣ်ဖျဲၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဖိအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤ အဖိန့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်လၢ အပိာ်ခွါနီၤ. အပိာ်ခွါလီၤဒီး ကၠီဖိၣ်ဃဲအမိၢ်ပၢ်န့ၣ် ဟဲဟးအိၣ်သကိးအလံၤ အဟဲကွၢ်ထွဲအလံၤနီၤ. အမိၢ်ပၢ်မၤတၢ်ဒီး ကၠီဖိၣ်ဃဲဒုး ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံတဘျီညါ ကျိာ်သ့ၣ် လံမိၢ်ကျိာ်ဧါနီၤ မ့ၢ် အဝဲစပံးကျိာ်ဧါ တကွံကျိာ်ဧါ အိၣ်လၢအပျဲၢ်ဒီဒူၣ်နၤ ကျိာ်ပနၢ်သ့ၣ်ဒီဒူၣ်နၤ. သ့ၣ်ခိၣ်လၢဝ့ၢ်ဖိသဝီဖိဒုး နသ့ၣ်ညါတၢ်လီၤယၤ ဟံၣ်ဖးဒိၣ်ဒီးအဖံလၢကွၢ်ထွဲ အိၣ်ဘၣ်ဝဲမုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ် အီၣ်ဘၣ်အိၣ်ဂဲၤလိာ်ကွဲလဲၤလဲၤလံၤယါန့ၣ်. မ့မ့ၢ်လၢအမိၢ်ပၢ်ဒီး ဟဲဟးဘျီဘျီယဲနၤ ဟဲဟးအိၣ်သကိး ဟဲကွၢ်ထွဲလံၤ. မ့မ့ၢ်လၢနီၢ်ဒါအမိၢ်ပၢ်တခီန့ၣ် မ့ၢ်နီၢ်ဒါန့ၣ် ဒ်သိးယတဲတ့ၢ်အသိးန့ၣ် အမိၢ်န့ၣ်ကဲပှၤတဂၤလၢသူၣ်ဂ့ၤသးဝါလီၤ. အဃိန့ၣ် ဆၢထံၣ်ဝဲဒၣ် အဖိမုၣ်ယဲနာ်က့ အပျံၤဘၣ်ဝၤယဲ. ဘျီဖဲန့ၣ်ဘျီတနံၤန့ၣ် အဝဲစံၣ်လီၤခူသူၣ်မး အဝဲလဲၤဟးလၢအဖိမုၣ်အိၣ် လဲၤတဲသကိးတၢ်လၢအဖိမုၣ် လဲၤထံၣ်လိာ်သးလၢအဖိမုၣ် လဲၤထံၣ်လိာ်သးလၢအလံၤ လဲၤထံၣ်လိာ်သးလၢအလံၤလီၤ. အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်အလံၤတဂၤန့ၣ်ဒၣ် အတၢ်အဲၣ်လီၤလီၤကွံနၤ အတၢ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤမး အလံၤဖိဂၤန့ၣ်. ဘျီအဝဲတဲသကိးတၢ်လၢအမါဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံလၢအဖိမုၣ်လီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်အီၣ်သကိးမ့ၤအီၣ်သကိးထံလီၤဒီး အဝဲက့ၤလီၤ. က့ၤဘျီဒီးအလီၤမၢ်ဒီနံၤလီၤ အဝဲက့ၤတုၤလၢဟံၣ်လီၤ အဝၤစံးအီၤ ဒီးမုၢ်ပှၢ်နလဲၤဖဲလဲၣ် တဲဝဲတနံၤညါအံၤ နလီၤမၢ်မးဒီနံၤ အိၣ်သးဟးလိာ်ကွဲယၤလီၤ တဲဝဲဒၣ် သးတၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ်သးတၢ်ကၢတၢ်ကျူသး တၢ်ဆၢကတီၢ်လဲၤပူၤကွံာ်တသီခံသီဒီး မုၢ်ပှၢ်ယံၤလီၤမၢ်ဒီးလံ လဲၤဟးလၢအလံၤအိၣ်ဒီးလံ အဲၣ်လံၤတၢ် လဲၤကၠီၤဒီးအီၣ်အလံၤကိးမ့ၢ်ဧါ အလံၤဒုး အမိၢ်ပၢ်ပှ့ၤဒီးအီၣ်န့ၣ်မး နဝဲလံၤဝဲအဲၣ်ဝဲလီၤ လဲၤကၠီၤဒီးအီၣ်န့ၣ် အလံၤကိးမနၤ တၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်မး ဂဲၤလိာ်ကွဲလၢအလံၤ ဘျီအမိၢ်ပၢ်ဒီးဖံးအမၤတၢ်န့ၣ်, ဘျီဒီး အလံၤအမိၢ်ပၢ်မ့ၢ် ဖိၣ်ဃဲဖးလီၤထွံလၢအမိၢ်ပၢ်ဒီး ကွၢ်အဖံယၤန့ၣ် နံၤယၤန့ၣ် အအဲၣ်ဝဲဒၣ်လံၤဒီးမးနီၤ အဖံဒီး, အဃိဒီး ဟးလီၤခီအီၣ်သကိးမ့ၤအီၣ်သကိးထံ တဲသကိးတၢ်လၢအမၤသ့ၣ်လၢ ကၠီဖိၣ်ဃဲဖံသ့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ် အဝဲသ့ၣ်က့ၤဝဲန့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်က့ၤဘျီ လၢခံဘျီဒုးန့ၣ် တနံၤန့ၣ် ဘၣ်လၢ အဝဲက့ၤဘျီဒီး အဝဲအဝၤစံးအီၤဒီး ဝဲဒၣ်နလဲၤဖဲလဲၣ်, ဒီးအဝဲတဲပၠးအဝၤလိၤလိၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်သးလဲၤဟးလၢသးဖိမုၣ်အိၣ်မး, သးဖိမုၣ်နီၢ်ဒါန့ၣ်, သးဖိမုၣ်ဒါအိၣ်န့ၣ် သးလဲၤဟးဘျီဒီး ခါန့ၣ်အလံၤ သးလံၤအိၣ်လံ, အဖိတဂၤလံ အဖိဂၤန့ၣ် ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဂ့ၤမး, လီၤအဲၣ်လီၤကွံဒီး အမဲာ်သၣ်လီဂၤမ့ၢ်လၢနၤန့ၣ် အဝဲတဲအမါ, အမဲာ်သၣ်လီဂၤအဖုနၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲလဲၣ် တဲဝဲဒၣ်သးလံၤ အမဲာ်သၣ်လီလၢအတၢ်လီဂၤနၤလီၤ အမါတဲအီၤ, ဘၣ်အဝဲဒီးအကဲပှၤတဂၤလၢအဒူလီၤဒီး ပှၢ်ဝဲပာ်ကိးတသး မ့ၢ်ဝဲလဲၣ် တဲဝဲ, သးလံၤတမ့ၢ်ဘၣ် တၢ်ယါန့ၣ်, လၢခံဘျီဒီး ပှၢ် အမါလဲၤဟးမးမးဘျီဒီး လၢခံလီၤဝဲဘၣ်သးလဲၤဟးအံၤနၤ, ဘၣ်တနံၤန့ၣ် ဘၣ်လၢကၠီဖိၣ်ဃဲအမိၢ်ပၢ်ဒီးဟဲဟးအံၤ လၢအပုၢ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲဟးအိၣ်တကိးလၢကၠီဖိၣ်ဃဲမး တၢ်ဝဲဟံၣ်ဖိဃီဖိ, တနံၤန့ၣ်ဘျီဒီး အမါကလဲၤနၤ အမါတဲအီၤ, အဝဲနီၢ်ဒါအမိၢ်န့ၣ်တဲ အဝၤန့ၣ် တဲတၢ်နံၤညါဒီးသးကလဲၤဟးလၢ နလံၤအိၣ်, နကလဲၤဧါ နတလဲၤဘၣ် နမ့ၢ်တလဲၤဘၣ်သးကလဲၤတဂၤလီၤ, သးကလဲၤယဲ သးကလဲၤယဲ အဝဲဝၤ, အဝဲနီၢ်ဒါအပၢ်န့ၣ်, ဘျီအဝဲသ့ၣ်လဲၤလီၤထံၣ်လိာ်သးလၢအကူးအဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘျီ, ပှၢ်အဝဲထံၣ်လံၤန့ၣ် အဝဲသူၣ်ခုသးခုဒီးတၢ်အလံၤအတၢ်လီၤဂာ်အီၤယဲ, ဘျီအအဲၣ်ဝဲဒၣ်လံၤအဒိၣ်မး, ဘျီအဝဲသ့ၣ်အီၣ်သကိးမ့ၤအီၣ်သကိးထံတဲသကိးတၢ်ဘျီဒီး အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ် တဲဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်န့ၣ်မး အဖိမုၣ်လၢအမါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ဖိမုၣ်တဲဝဲဒၣ် နဖိခွါတဂၤမ့ၢ်နကိးန့ၢ်အမံၤယၤလဲၣ်, ဒီးသ့ၣ်ညါတဲဝဲဒၣ် သးကတဲထီၣ်ဒီး အကတဲထီၣ်ဘျီဒီးလၢအမ့ၢ်သ့ၣ်ခိၣ်ဖုပှၢ်နီၢ်ဒါအမိၢ်န့ၣ်, ဒီးနလံၤန့ၣ် ပှၤကိးန့ၢ်အမံၤလၢဖုသးဟ့မး တဲဝဲဒၣ်ဖုသးဟ့ အဖုသးဟ့အဃိန့ၣ် ပှၤကိးလၢမံၤလၢဖုသးဟ့မး, တဲဝဲဒၣ် ကိးန့ၢ်သးလံၤမံၤယါန့ၣ်တဂ့ၤ သးကနၣ်တမုာ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ် ကိးလၢဖုသးဟ့တဂ့ၤ ဆီတလဲန့ၣ်က့ၤသးမး ကကန့ၣ်, အဃိဒီးအဝဲသ့ၣ် အီၣ်သကိးအီၣ်သကိး သူၣ်ဖှံသးညီဖဲဘျီ အဝဲဒီကူဒီဒိၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်န့ၣ်ဘျီ နံၤကဝဲၢ်ပျီၢ်ကဒီဘျီန့ၣ် ယပူၤဖျဲၣ်ကတၢၢ်ဝဲဖဲန့ၣ်လီၤနီၤ, အဃိဒီးတဲပူဒီး သုကနၣ်မ့ၢ်မုာ်ဒီး သုဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ သု like သု share နီၤ, သု comment လီၤဝဲတၢ်ဖျါသ့န့ၣ်လီၤနီၤ, တၢ်ဘျုးကိးဂၤဒဲးလၢသုကနၣ်ပူန့ၣ်လီၤ.